Idriss Chérif et le commandant Moussa Keïta. Voilà les deux qui l'ont trompé. Vous connaissez la suite. Celui qui a refusé d'être manipulé, c'est qui ? C'est Sékouba Konaté. Sinon, à son amour, des proches de Sékouba qui l'ont dit qu'il peut garder le pouvoir. Il peut s'inspirer des erreurs de Dadis. Lui, il peut rester longtemps au pouvoir. Il a dit niet. Il voulait même démissionner. N'eût été la rencontre entre Sékouba et l'ambassadeur des États-Unis, hein ? On n'en serait pas là. Hein ? Le président Alpha Condé, je peux citer trois, quatre, cinq personnes. Je dis trois, quatre, cinq personnes comme ça. Président Alpha Condé. Vous comprenez ? Deux, trois personnes comme ça, hein, le président Alpha Condé, qui ne l'ont pas totalement trompé dans sa gouvernance, mais qui l'ont trop rassuré, qui l'ont rendu trop sûr de lui. Vous comprenez ? Et Doumbouya aussi, Doumbouya que vous voyez comme ça là. Vous me demandez, moi, ma santé bénite, lorsqu'il a pris le pouvoir, il était capable d'aller dire pardon au président Alpha Condé. Oui. C'était la condition de certaines personnes. Lui pouvait organiser les élections, choisir, même s'il choisissait candidat, son propre candidat, oui, il allait le faire. Mais la rentrée de certaines personnes, la rentrée de certaines personnes dans sa vie, j'ai dit, ça a changé comme ça. Virage à 90 degrés, pour ne pas dire 360 degrés. Ils l'ont totalement changé. Regardez, faites de vous-mêmes, hein, faites votre propre analyse. Là où ça a commencé à tapoter, à balancer, parce qu'au départ, il hésitait. Il faisait des va-et-vient, il tentait, mais paf, il est rentré. Et la plus grosse erreur, la plus grosse erreur, c'est lorsque certains l'ont dit, nous allons nous occuper des membres de la société, ne t'en fais pas, et les partis politiques, nous gérons ceci-là. Nous maîtrisons le terrain, nous avons déjà la situation là. Et c'était fini. Parce que quand tu es chef de la junte, ou bien tu es président de la République, si c'est toi qui as la commande du mal en question même, c'est-à-dire on ne fait pas le mal venir te rapporter, mais si c'est toi qui es à la base là, souvent là, quand c'est trop dit, quand c'est trop médiatisé, ça arrive des moments où tu as peur, tu lâches. Ça, c'est arrivé à Blaise Compaoré, avec le cas de Norbert Zongo. Parce que c'était son frère qui avait géré le dossier. Djamila, comment vas-tu ? Son propre frère qui avait géré le dossier. Il avait peur. Il avait sifflé la fin, la récréation. Il a dit non. Ils ont arrêté. Mais pour Doumbouya, là, on comprend. C'est certaines personnes. Il suffit de voir les justifications. Vous comprendrez. Maintenant, il s'agit de savoir, lorsqu'on fait le compte rendu, quelle a été ou quelles sont ses réactions ? N ko wo le bɛɛ kun nɔ. Comment Doumbouya a réagi par rapport à ces informations-là ? Bɛɛ te mɔɔ si sɔrɔ mɛn a fɔ, oui, ils ont dit ça à Doumbouya, il a réagi comme ça. Ni mɛn k'a fɔ i ya wuya, ben wuya. Pour monter. Parce que c'est ça le problème. Fo k'o le lɔn. Comment il réagit ? Alors, depuis que les gens là ont pris le côté société civile, partis politiques, gestion des membres des forces, oh non, c'est fini. Au lieu qu'à Pétion, ils ont tout gâté. Aujourd'hui, tous les rapports de tout le système des Nations unies, bon, les institutions là, tous les rapports, i ba, i ba, non, i ba la Guinée, non, c'est pitoyable. Et lui, Mamady, il a refusé de faire comme le président Lansana Conté. N ta mu siga école, go. Il a refusé de dire ça. Les mêmes manipulateurs, les menteurs là ont commencé à dire quoi ? Ils ont commencé à montrer son maître de 6e année. Non, parce que je l'ai dit tantôt, c'était à un moment là encore, deux ou trois, ils vont dire, voilà le professeur de physique de Madiou Sibi a dit que, mais avec un économie, ils ont commencé à parler vite, vite là. Ils ont arrêté. Dolphin trafic au Léka, Al-Kedi, Allah baraji wa. Le tromper de faire croire qu'il est allé à l'école. Grand Oba Cissé, salam alaikum. Et aujourd'hui, ça a changé. Maintenant, tout est gâté. Tout est gâté. Wo le k'a kɛ n k'a fɔ, si Badra Koné a été arrêté, c'est que Doumbouya a été informé. Ne le k'a fɔ ɲa na. Parce qu'il faut être quelqu'un qui ne contrôle pas le pays pour laisser le cas de Badra passer. Non, on le fera ainsi. Parce qu'il y a des proches, le parrain. Moi, je connais le parrain de Badra. Si Badra, réellement, c'est Badra, parce que mɔɔ dɔ ka message là, sur WhatsApp, que Badra a été arrêté. Si Badra a été arrêté, c'est que Doumbouya a intervenu pour qu'il soit arrêté. Sinon, le parrain de Badra, avec le parrain de Badra, personne n'ose l'arrêter. Personne. Personne. Donc, n ye o le fɔ la, quoi. Et vous allez voir après Mamady. Je ne dis pas ceux qui ont mûri dans la tête par rapport à la gouvernance de ce pays-là. N ma fɔ de wo ma. Mais si quelqu'un venait comme ça dans la précipitation, il va faire la même chose. Notre combat à nous, société civile, forces vives, communicants, moi, mon combat personnel, c'est ceux qui font la transition. Parce qu'il y a une qualité de Guinéens, une sorte de Guinéens, des Guinéens qui sont très habiles, très intelligents. C'est-à-dire qui transitent présidence par présidence. C'est-à-dire, ils sont avec le président là. Dès que le second arrive, je ne sais pas comment ils font, si c'est par magie ou quoi là, changent de camp. Et puis ils arrivent à intégrer la vie de l'autre, du second, du suivant. I b'a mafilɛ, non, c'est extraordinaire. Et ça, c'est mon combat personnel. Parce que pour des personnes comme ça, il faut crier haut et fort. Il faut crier pour que ça s'arrête. Fo k'a fɔ le. Sinon, jama bara tɔrɔ. N ka kuma ta ha yɔrɔ, ha niveau mɛn na, donc n y'a fɛ ka dan yan. N di dan yan ne bi. Et pour dire aux uns et aux autres, à cette population-là, vous devez arrêter de nous, alu di yafa. Nous ne sommes pas responsables. Voilà. Pouvoir, c'est pour le peuple. O bara falen na, an su be kɔnɔ. Bonsoir, monsieur Mohamed. Bonsoir, grand. Ça va ? Bonsoir. Ça va. Non, grand, vraiment, vous méritez tout le respect. Vous méritez tout le soutien des bons Guinéens. Vous avez mené un combat. Personne n'a pensé que vous allez faire même un an. Vous voyez, au début, avec qui vous avez engagé le combat, la plupart des personnes se sont reculées. Moi, TikTok ici, je ne vous suis pas, mais Facebook, chaque fois, je vous suis, tous les jours. Sur TikTok, de temps en temps. Mais c'est ma première fois de vous rencontrer sur TikTok, puisque je suis rare ici. Non, Wallah Billah, toi, Damaro, Matou et l'autre, Konaté, que chaque fois tu parles de, à travers toi, moi j'ai connu les Matou et Konaté là. J'ai commencé à les suivre aussi. Konaté, Libreville. Nous tous, personne ne suit en Guinée, mais à travers vous là, nous suivons la réalité négative, positive, nous suivons tout. L'incompétence, nous suivons tout. Toi, Damaro, Matou, vraiment, vous êtes importants. Vous êtes très importants. Ça, c'est pas une situation d'RPG ou UFDG ou autre chose. Ça, c'est une affaire qui appartient à tous les Guinéens. C'est une chose qui nous appartient. Puisque moi-même, je suis avec certaines personnes ici. Puisque moi, je suis de Beyla. Il y en a qui disent ce que vous dites des fois là. La majorité des personnes disent que vous êtes jaloux de l'autre là. Tu vois? La majorité des personnes disent ça, mais oui, les gens ne voyaient pas le contenu du combat. Même Amara, on dit que je suis jaloux d'Amara. On dit que je suis jaloux. Oui, mais il y a une dame qui l'a dit sur sa page. Moi, oui, non, c'est une dame qui a dit sur son panel que c'est dans pas la langue. Chose, hein. La majorité des forestiers qui disent ça. Oui. Que parce qu'il a réussi. Bon, moi, je ne sais pas. Je ne sais pas, je vais être jaloux d'Amara, c'est par rapport à quoi? Ah. Et je l'ai dit ici, la réussite d'Amara là, je ne veux pas que Dieu me donne ça. Alors, vous me laissez. Wallah Billah, si c'est réussir et pour répondre un jour devant la justice là, wassalam, je demande à Dieu de ne pas me donner cette réussite-là. Si c'est pour répondre devant la justice, hein, que Dieu m'éloigne de ça. Hein? Je préfère ça. Merci beaucoup, frère. Sekou Damaro, bonjour. Ah oui, bonjour. Ali, comment vas-tu? Ah, je vais très bien, ça va? Oui, ça va, merci. Excuse-moi, hein, je suis dans le métro, là. Donc, c'est ça, quoi. C'est quelque chose, les gens disent. Mais ça fait longtemps, là. Ouais. Alors, le sujet, c'est quoi? Parce que je suis tombé sur toi, là. Je ne sais pas quelle est la thématique de live. Non, c'est presque fini, quoi. On parlait de la situation culturelle, voilà, la situation culturelle, la situation des mines, là, parce qu'on nous dit que la musique, là où il y a la musique, il y a la musique. Voilà. Moi, voilà, vas-y. Grand, je vais terminer rapidement. Ouais, vas-y. C'est ma main qui a touché mon écouteur là. C'est écouteur sans fil. Non, c'est pas grave. Ah, vas-y. Chose, le monsieur là, Amara. Puisque moi, au début même, moi, je ne sais pas si c'est un Konianké. Après, maintenant, on me dit c'est le fils de Diarra. Puisque moi, même vous là, je vous ai pensé toujours que vous êtes un Peul ou quoi là, au début là, avant même Singleton parle de vous là. Moi, je vous ai toujours calculé en tant que Peul. Vous voyez, un jour seulement, moi, on est en train de discuter. Après, j'ai vu maintenant, les gens disent que vous êtes jaloux. Ah, c'est là-bas maintenant, moi-même, j'ai compris. Yaka, vous êtes Konianké. Ah, j'ai dit, ok. Mais à travers ça maintenant, je commence à vous suivre. Vous voyez? Mais grand, moi, ce que je vais vous dire, continuez votre combat là. C'est un combat noble et digne. Voilà. Merci beaucoup. Que personne ne vous décourage pour vous dire que c'est la jalousie, c'est ça, c'est ça, c'est ça, c'est ça. Non, non. Vous voyez? Parce que diable Amara, les mots pareils là vont vous décourager. Ah, si j'ai tout ça tout de suite là. Voilà. Vous, vous ne savez pas. Nous, moi, je viens de quitter en Guinée. C'est un an seulement, j'ai fait un an ici. Vous voyez? Moi, j'ai fait un an. Le mois passé, là, c'est ma première année ici. Tu vois? Wallah Billah, la majorité dit ça en Guinée, hein, que c'est la jalousie, sinon vous ne pouvez pas toucher même son père là, Diarra. Que vous ne pouvez pas continuer jusqu'à toucher son père. J'ai dit, ah, ok. Mais Amara n'est pas seul. Vous attaquez tous les ministres. Toute personne qui fait des mauvaises choses là, vous les attaquez. Toute personne qui fait l'incompétence, vous les attaquez. Vous voyez? Mais les gens voient seulement entre vous et l'autre. Comme vous venez dans le même village, tu vois, même Oulada là, dans son chose là, dans son live tout récemment là, il parle de ça. Mais il n'a pas dit votre nom. Il dit quelqu'un a insulté le père d'Amara. Que Amara dit, même si qui parle entre eux là, personne ne va se mêler. Moi, j'ai compris, peut-être il veut se mêler entre toi et Amara. En tout cas... Tu sais, tu sais ce qui les a découragés? Tu sais ce qui les a découragés? Tu sais ce qui les a découragés? Oui. Je vais te dire ça sincèrement, ce qui les a découragés. Il y a certains qui ont demandé à Amara de l'argent pour m'insulter, insulter mes parents, répondre quoi. Vous comprenez? Voilà. Je vais te dire ça. Ok. Voilà. Ils ont dit, ils disent à Amara, nous, on peut le répondre, on peut dire non. Amara les a dit, il dit, c'est mon grand frère. La façon dont il vous dit comme ça que c'est mon grand frère, c'est mon grand frère. Donc, s'il attaque le vieux, le vieux, c'est son papa. Hein. Et le vieux, que mon papa là, c'est son papa. C'est pas un père gauche, c'est son papa. Donc, s'il attaque mon père, voilà. Et d'ailleurs, on dit... Non, non, j'ai pas insulté son père. Voilà, j'ai dit son papa... Tout le monde parle de ça quand même. Voilà, j'ai pas dit que son papa... Moi, j'ai pas insulté. J'ai dit son papa était un narcotrafiquant. Il a été un narcotrafiquant. Mais le document en fait foi. Ou bien c'est moi qui ai fait le document? Ah ouais, c'est ça. Non, est-ce que c'est moi qui ai fait le document? Non, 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 c'est pas toi. C'est les Américains qui ont envoyé le document. Voilà. Où il y avait le nom de son papa. Non, c'est pas toi. Il y avait le nom de son papa, il y avait le nom d'Amara même. Waouh. Amara même. Quand Dadis les a arrêtés, il les a mis en prison. Pourquoi Dadis les a arrêtés? Pourquoi il l'a fait? Et... Oui, Dadis a arrêté son père, il l'a mis en prison à cause de ça, le document-là. Parce que quand Dadis est arrivé, Dadis a ramassé tous les narcotrafiquants. La parole là, c'est joli dans la bouche des autres personnes. Mais toi, quand tu dis ça, c'est comme si tu as tué le gars. Oui, c'est ça, c'est ça. Oui. Et alors, je dis, la liste là, c'est pas moi, c'est pas moi. Ouais, ouais, non, ça, quand même. C'est pas moi qui ai fait. Ça, quand même, nous sommes tous témoins de ça. Voilà, c'est pas moi qui ai fait la liste, hein. C'est pas moi, hein, qui ai fait la liste. Ce sont les Américains qui ont envoyé avec les noms. Maintenant, quand Dadis est arrivé, Dadis, et puis, c'est pourquoi on n'a pas accusé Dadis. C'est lorsque Tiégboro a arrêté les gens, les uns après les autres, quand il les demande, on dit, ah, on dit le grand chef. Grand chef, grand chef. Tiégboro dit, qui est le grand chef là? On dit, c'est le général Diarra. Et maintenant, comme Tiégboro sait que c'est son parent, Tiégboro ne peut pas l'arrêter. Tiégboro a fait le compte rendu à Dadis. Tu vois, non? Dadis a ordonné son arrestation. Et c'était logique. Plus maintenant les documents des Américains. Les Américains ont bien détaillé, ils ont été et tout. Le système, comment ça fonctionnait, quoi. Et qui faisait la couverture? Et qui envoyait la patrouille pour couvrir le départ des petits bateaux vers la Guinée-Bissau? C'était son papa. Maintenant, quand tu dis quelqu'un est narcotrafiquant, attends, si tu n'es pas responsable, pourquoi ça te fâche? Pourquoi? Quand on dit Benito, tu es un voleur, si tu n'es pas, pourquoi tu te fâches? Pourquoi? Non, ça quand même, ça quand même. Moi, je mets Amara Narcoding. J'ai mis Narcoding. C'est comme ça que je mets Narcoding. Le fils d'un narcotrafiquant. Pablo Escobar et autres là. Oh. Ah, ça quand même. Hein? Ah, Narcoding, eh, laisse, eh, mon frère. Je te dis, on va... Diviser votre union. Parce que c'est que... Donc, merci, j'étais à la fin là. Eh, on va prendre notre rapide. Merci beaucoup. Barry, bonsoir. Ok, ok. Barry. Oui, bonsoir, mon frère. Kon looy, na la ton, tu vas bien? Alhamdulillah, famille, on l'est. Wallahi, ça va très bien. Eh, là, moi, même, le Denis Satoru, c'est pareil, Nini, hein? On parlait de toi, je te jure. Ah, Satoru, on y est tel que yetti soɓɓe jeego ne. Hakko Allah. Haka, ɓe inna toon Benito no satti, Benito no wullani ngu laamu. Benito e honno, e Tidjane et l'autre là, comment, l'autre là, Damaro. Morinkewo. Damaro. Il dit ko jooni ko hendagol on onon. Parce que bandiraawo amen on, mo innata on Seri, wo onɗon fuɗɗike sansude toon, il paraît que ɓe soodi onɗon e madame Sisi ko onɗon. Na Seri hannde, menen, mi wondaa hannde kadi, anndi. Voilà, menen men sortori, voilà, men alaa nder compagnie. Wo onɗon, il paraît que ɓe henndike. Jooni Sise ko kan deƴƴino, onɗon kay ɓe jokki haa jooni o deƴƴi, hay so o susenaaɓe mo deƴƴi. Maintenant, vous trois là, et toi là-bas, voilà. Yes, sa tawi Ture ni yoji ɗin anndi menen kaɓe ɓatti o. Voilà quoi, ça passe. Voilà, ɗi no hulɓini. Kono alaa non, communication no metti waɗde. C'est pas facile, hein. Communication, c'est pas facile du tout. En tout cas, merci. E hay si on sansali ɗum, ko ko woɗɗini, min naata honndu tuma, kono raɓɓiɗi. Ay communication ko tana, surtout aux réseaux sociaux, ça détruit, wallahi, ça détruit. Min miɗo anndi ɗum noon, mais bon, après, merci. Yo Allah waɗu barke ɓiɓɓe men ɓe, danda bone ayɓe. En tout cas, merci. Allah albarka. Merci beaucoup. Merci à toi, mon frère. E wallahi. Tumani. Tumani. Wayndi wake. Voilà, ne watola très quoi. Voilà, n tun b'i kili embrasser. Voilà, n tun b'i kili embrasser. Voilà, ne bara ban direct là quoi. Mais tu sais, Tumani, je suis un peu déçu quoi. N kana wuya fɔ i ɲana. Voilà, je suis déçu. Parce que Poklen ko i ka fɔ ɲamin kan ten, n bara sigi n k'alu kili, i bara a expliquer ɲa vraiment. Ibrahim. Non, non, i lɔ. Nka i kana na kuma, i sabari n di, ok. C'est-à-dire i bara a expliquer ɲa vraiment. Ɲɔ le ɲɔ compte rendu kɛ. Ouais, ouais, o be di an ye. Voilà. Ɲɔ ay koli. Hein? Ko i le ka fɔ ɲamin kan, n ko ɲate. Ko i le ka fɔ ɲamin kan, n ko ɲate. Bonsoir. Voilà. Ko i ka fɔ ɲamin kan diyan ko ɲate. Ibrahim. N ko non, n ko Tumani o, malgré an tɛ kan kelen, mais an ɲɔn boɲala et puis n diɲɔ le. Donc a ko kɔnɔ ko Poklen ko la lɔnnɛ d'une partie comme ko baara yɔrɔ bɛrɛ. Ibrahim, ko a yɔrɔ. Maintenant fana i ko ko force spéciale mɔɔlu wara. I ko le fana i ka. Mais a ko ko o tɛ. N bɛrɛ kili han se embrasser ko sa y'a expliquer n ye. N t'i ta lɔnna, n t'i ta lɔnna. Ah, n di ok, o bara kɛ problème di dɛ. Mais ne watɔla bon, il dit ko, voilà, vas-y. Non, ke braba. Ah, an bara, non, parce que n y'a fɛ, n y'a fɛ k'i bon, n t'an bara, n y'a fɛ k'i ɲininka o la, parce que n bara kɔrɔfili. Eh, non, a la nabali ye retard la, jama be di japa do. Lon kelen i ma wuya fɔ n ye, tu m'as jamais menti. Donc, ok. Mais il paraît que an bɛ réseau kan, i ɲa ye ko la, i ka tato du porto, ne ko i ye olu suivi la, non, i ka la. Non, ne tɛ, ne tɛ, ne tɛ, ne tɛ. Ne tɛ GMD mɔɔ si, ne yɛrɛ m'a lɔn compte tato wo, n ka wo ye une fois la, a ka n nɛni yɔrɔ min, a bara ban. N ka o vidéo si, a bara ban. Ah, ok. No kɛ i k'a lɔn problème alu ta la, c'est-à-dire alu tɛ la Guinée quoi. Dɔgɔ, dɔ bɛ a fɔ, n y'a fɛ ka motion de tun kɛ quoi. Laissez tomber, il est en train de parler, mon frère. Laissez, quand quelqu'un a la parole, vous taisez plus. Awa, a to ten. Donc, comme i tɛ Lajinɛ yan, i tɛ se Lajinɛ direct ɲa ye la quoi. A di vidéo lu kɛ, ka kuma lu f'i ɲɛ, k'a fɔ a ye bɛɛ di t'a fɔ tuɲa le. Hali i siginin Amérique lɛri na, i ye bɛɛ ta lamɛnna. Tuɲafɔla, wuyafɔla, i ye bɛɛ ta lamɛnna. Alhamdulilahi rabil alamina, ni mɔgɔ di hakɛ sɔrɔ réseau la ten, mɛn y'a hakilila ka information d'a ma, o le di hakɛ sɔrɔ, sinon i le t'a rɔ. Parce que bɛɛ ka justice ma gbɛn, justice ma mɔgɔ ma gbɛn. I dun bara se sariya mɛn, o le y'i da kali la. Donc, o le comme a ye la communication kɛ ɲa. Mɔgɔ mɛn bara na ka information mɛn d'alu ma, ale ye espérer la o le fɛ, mais sur le terrain, alu ɲa tɛ gbɛ kan. Donc, sariya dɔ ko k'i ka mɛn direct, i ye kuma o kan, i m'a mɛn, i kana dɔ fɔ o kan. Alhamdulilayi, ni Pokilɛn baarala Sigiri fan foyi dɔ, ale kun dɔ, ko sariyamɔgɔ ye toujours ale y'a kan k'a vérifier. N'i ɲakisɛ lala fɛn fɛn kan, a bɛɛ bɛ taa kɔ a de. Walayi bilayi, a bɛɛ bɛ taa kɔ a de. Ne le b'a f'i ye. Mais i k'a lɔn ko n na combat le kan, i k'a lɔn ko n tɛ combat kɛla o kɔrɔ, i k'a lɔn. Mais i ka, non, mɛn k'i diya ne ye, écoutez, mɛn k'i diya ne ye. Parce que Pokilɛn ko, ma sɔn a ma, justement, justement, i tun y'ale fɔ la, i tun y'a fɔ la depuis yɔrɔ siyaman dɔ quoi. Pokilɛn ko man di jamana mansa ɲɛ, a man di le ɲɛ, a man di ne ɲɛ. Mɛn fana kɔtɔ an na vidéo suivi la, a man di wolu ɲɛ. Mais alors, parce que pourquoi, ah bon, non, tuma i b'a fɔ k'a ma di jamana mansa ye, mais pourquoi tout ce temps-là, a ma décision ta nun? Non, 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 i ka lɔn, n ka o le f'i ɲɛ, an na live kɔnɔ o lon. N ko, mansakɛ tɛ mɔgɔ kelen miiriya kɛ la. O dɔ le tuɲa di. Ni ko wulila jamana kɔnɔ, Ala y'an kisi k'an tanga. Mansakɛ mission na wula ko mɛn kama, bouf, o le kɛlɛ kelen di, kɛlɛ ye kɛ jamana ni jamana tɛma. Par exemple, mɛn kɛta entre Sierra Leone ya avec Guinée, n'o ko dɔ wuli tɔnkɔrɔ, jamana di mission lawuli rapidité, o tɛ se retardé la quoi. Parce que o ye jamana ɲakɛ ko le ye. An jo tun t'o fana na de, an jo tun t'o la. Ah non, kuma gbɛrɛ lo de, kuma gbɛrɛ lo de, n ma se o débat ma. Donc, mais an gbansan ni ɲɔgɔn tɛmala, an gbansan ni ɲɔgɔn tɛmala ko dɔ, Laginɛka den ye, a kan ka Laginɛ baara comme il faut, ka tara kɛ Sigirinka ye, a kan ka Sigirin baara comme il faut, olu ye labɛnna hakili le la, o tɛ dɔbɛnna k'a fɔ k'e na n kɔrɔ bouf ye jigin mɔgɔw kan comme sanji kisɛ. O tɛ se kɛ la ko jamana kɔnɔ mɔgɔw le y'a di. N'i nana ɲa dɔ fana k'a fɔ ko i le, i tɛ mɔgɔ marala di, i nana ka na tiɲɛ ladon, kuma di fɔ fɔ fɔ. Président tɛ baara la mɔgɔ kelen na miiriya la. Président bɛɛ jama tɛma le. A ye jama le fana la choix kɛ la. Mais jama la choix, jama fan kelen dɔ la choix dɔ ye, bɛɛ nin ye na k'i impliquer ye, i ye nala le dɔɔni dɔɔni, i ye nala. Président tɛ tolonkɛ fɛn di de, mɔgɔ bonya ta le. Ala le fana k'a d'a ma, e m'a d'a ma, ne m'a d'a ma, mɔgɔ si tɛ yen mɛn k'a d'a ma, Ala le diɲɛla k'a d'a ma. Donc n'Ala k'a di mɛn ma, an y'o bonya en temps réel. Dunya ko bɛɛ banna le, a bara ban lon mɛn, a bara ban. Mais pour le moment, a bonya ta le, a bara diya i ɲɛ, i n'a bonya, a ma diya i ɲɛ, i n'a bonya, parce que ale le jama ɲɛfɛ bi, alhamdulila, Ala kɔfɛ. Donc ni mɔgɔlu k'a fɔ a ye baara la yan, a ye baara la, a ye baara la, Benito tɔ ye ni mɛn yeda lon mɛn, juste k'a fɔ k'a baara la yɔrɔ sinatɔ yan. Écoutez, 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 Lasinɛ, i kali bara bi dɔ kuma la, n'i lamɛnna. N'a yera lon mɛn a ye baara la yɔrɔ min dɔ, juste alhamdulilayi, o fɛnɛ ni mɛn ka kan ka bɔ o rɔ, i d'o fɛnɛ video ye, parce que ko si tɛ donna Laginɛ kɔ, président k'a bɛɛ fɛnɛ bila i sago rɔ. Ni info ni ko dɔ i bara, k'a ka kan ka information kan ka lancer réseau kan, k'a bara Laginɛka den kuru autoriser, bɛɛ ye caméra ta ka Laginɛ surveiller. I bara mɛn ye, ni tuɲa le, o le fɔli, a ka o le fɔ, a nɔ min k'a fɔ ko communicant groupement mɛn Laginɛ, k'a bara a ti, mais fɛn fɛn n'i se kuma la ka tuɲa fɔ Laginɛ kɔnɔ yan, i ye kuma, i ye ko dɔ, i bara mɛn dimiya ka bɔ, mɛn tɔɔrɔya ka bɔ, i y'a video kɛ, i y'a bila. Donc ni faama le k'a ye, a ye duwa k'a laton comme a kan ka laton ɲa ma. Ninnu de, o le kosɔn a fɔni ko bɛɛ ye caméra ta. An fana b'a fɔ problème t'a la, an fana b'a fɔ, an de b'a fɔ problème t'a la. I tɛ Laginɛ, nɔ kɛ, nɔ kɛ, i tɛ Laginɛ. Ah, nɔ kɛ, i tɛ Laginɛ. Ah, nɔ kɛ Lasinɛ, i tɛ Laginɛ. Ah, nɔ kɛ, i tɛ Laginɛ o, an mɛn yan, an de k'a lɔn. Ah, donc voilà, donc an ta tɛ Laginɛ ko rɔ quoi. Nin kan. Ɛndi, i le tɛ yan, na yan kɛ, nɔ kɛ, n'a tu, i bara na, i bara mɛn fɔ rɔ. I k'i sɔn tara groupe kɔrɔ, an de la exclu lamɛn nɔ, i jɔ. Fana ka tara o. Ɛndi, mais nɔ kɛ, est-ce i ye terrain kan? Mais nɔ kɛ, i tɛ terrain kan. Mais i ka lɔn mɛn k'i diya ne ye, i tuɲa fɔla le. Bon, a ye essayer ka sa, i ye n défendre yɔrɔ dɔ la. Est-ce que tuɲa ye, i ye terrain k'a fɔ ko n ye yan, ou bien n tɛ yan? Mani, ok, non, n tɛ yan, n tɛ yan. Ah, i tɛ Laginɛ. Maintenant, i le yɔrɔ min dɔ, a video le kɛla, ka ban ka i kili en direct ka kuma le f'i ɲɛ. Est-ce que tuɲa le, ni i le Benito goman ne ye, i di critiquer, sila sila kan dɔ fɔ, pour que mɔgɔw l'i critiquer? Tuɲa ba wuya? Tuɲa fɔ i n'Ala, o di kɛ, ou bien o tɛ kɛ? O di kɛ, o di kɛ. Merci, mais c'est o ni Benito yɛrɛ sɔn de, o ye kelen di wa? Non, non, i ma mɛn, souvent, a y'a fɔra ko i kana mɔgɔ juger n'a ma k'i la. Voilà. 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 Raison pour laquelle ne y'a fɔla ko, ko t'i la quoi, ko dɔ t'i la. Parce que i ma dɔ kɛ, kuma mɛn ne fɔlen, a ye sujet kɛla o le kan. Sinon, i tɛ terrain kan, foyi, foyi. Caméra de surveillance t'i bolo Amérique, ka Laginɛ filmer. I ma fosi lɔn yan. Juste mɛn nin ye fɔli i ye, i le ye baara kɛla o la. Donc, ko t'i la, foyi t'i la. Donc, kuma lasurunya rɔ, ko kelen ko bɛ to, ko kelen ko bɛ to. Donc, n y'a minɛ i ta ma quoi. Hein? Hein? N y'a minɛ i ta ma quoi. I ka mɛn fɔ, n y'i to o kɔ quoi. Hein? A minɛ o ma, a minɛ o ma, n na k'a la i kunna ko pogilɛn ko bantɔ le Laginɛ, k'a ban, ko mɛn kunun bɔ ni bi dɔ ɲa ma, walayi, ni Ala sɔnna, pogilɛn ko bɛɛ ban Laginɛ yan. D'accord, merci beaucoup. Et puis, a bɛ kɛ k'an na caniveau ko dɔ bɔ. Caniveau nɔgɔnin min ye, a di kɛ k'a dɔ bɔ. Non, caniveau ko, n'i y'a fɛ, parce que caniveau, n ye tuɲa f'i ɲɛna, walayi, bilahi, talahi, a kɛɲa tɛ mɛn di. A kɛɲa tɛ mɛn di fɛw. Awa, bon, bon, n y'a fɛ ka question kelen de d'i ma, n y'a fɛ ka question kelen pe de d'i ma, n ye jigin. Petite et moyenne entreprise de kan ka caniveau. Ok, ok, ok. O kan ka créer de, non, comment on dit, ok, o kan ka créer de, ka créer. Fo ka petite et moyenne entreprise ko o créer, ka financement, ka wari di olu ma. Olu fana na, o fana ye sara, o fana wari sɔrɔ na o lu rɔ. Ou bien? Ok. Mais ministre ba jeune dɔ choisir ka bɔ, non. Hein? Non, i latigɛ sa, est-ce que i le di se i tola Amerika groupement dɔ organiser yan? I ka lɔn ko le, i na ka o ko organiser yan na, yo kalama, organiser yan na. I bara fɔ se ko caniveau bɔ rɔ, caniveau bɔ rɔ. Duli e wuri ba. No amo so tuma ni fana. Imo amo Duli ba. Awa i di se équipe, est-ce que i di se équipe? Est-ce que i di se? Non, non, i lɔn Alpha Condé ko, Alpha Condé k'a fɔ dunya bɛɛ ɲɛna k'ale tɛna i bolo donna mɔgɔ la projet kɔrɔ, faut que i ye 50% k'i yɛrɛ kan ye. Alpha Condé k'o fɔ dunya bɛɛ. Donc toujours o don kelen de ye, o sariya kelen Laginɛ yan. N'i ye projet mɛn kɛla ko gouvernement ye financé, après ça i jija i yɛrɛ kan se 50% y'o financé i yɛrɛ ye. Ɔhɔn, k'a fɔ i bara nin kɛ, i bara nin kɛ, i bara nin kɛ, i bara nin kɛ, o dossier la ɲɔgɔn kan, i ye i ton ta, i ye sariya mɔgɔlu magbɛn, ni Ala ni Ala kira sɔnna alu di i dɛmɛ pour que i la projet a ye se wala ɲɛfɛ. Mais i y'a daminɛ, n kɔrɔ, ka pelu ni pikasi san ko n bara daminɛ, a tɛ wuli de. I ye su fili mun bɛ labɔ i yɛrɛ ye. O de tɛ kɛla kan. O de tɛ kɛla kan. Non, wele man kan k'a kɛ. I ka lɔn duli a ye nala le ka mɔgɔ lawuli de mu. Duli nala le ka mɔgɔ lawuli de mu kɛ. D'accord, awa a ye kuma di do parce que ne tɛrɛ à la fin ka yɛlɛ k'i fo, question kelen pe mɛn n bolo sinɛ k'a d'i ma. Question kelen mɛn n bolo k'a d'i ma. Vas-y. Maintenant ile bi yɛrɛ ni i dusukun. I sawo le ne rɔ, voilà, vas-y. Non, ne ni ile sawo le ɲɔgɔn nɔ, walayi bilayi duman b'ale ɲɛ. I ka lɔn programme min kɛ, n y'a fɛ le i bɔ Ameriki fo k'i na, fo k'i fɔ l'État ka na, an y'i cortège kɛ k'i kunbɛn. I ka i bɛrɛ kɛ dɔn lɔ ko mansa kunbɛn de. Kɛ wuli man ba, walayi bilayi. Ne bɔ Laginɛ, n'i bɔ yan ka wa Laginɛ i na. Walayi bilayi, n'a kɛ n y'a fɛ na n na la. Mais i bɛ commentaire ye bida bida an mayɛlɛ la, parce que ne ni e bida bida baro la, n kɔrɔ, o jugu do sɔn pɛrɛnna le. Et pourtant ne ni ile ye file kelen de fɔla, i tɛ mɛn lɔn. A m'a lɔn ko an ka ɲɔɔn, an ka ɲɔɔn lɔn depuis. Bon, an bɛ n b'a ɲɛ, awa, Dose. Grand, bonsoir. Bonsoir. Fɛnkɛ, grand, Poclain ko ɲin le li ye. Je sais pas i ka information sɔrɔ ɲa jɔn de kan, tout ça, mais Non, moi, non, je peux pas te dire comment c'est Oui, oui. Maintenant l'affaire des Poclain là, grand, moi, le jeudi, vers les 21 heures, 22 heures, j'étais en cours de route à la rentrée de Kindia. Vers où ? À la rentrée de Kindia. J'étais en cours de route à la rentrée de Kindia. Il y avait un convoi de Poclain qui était cortégé par les agents du force spéciale qui rentraient vers Conakry. Un convoi, je te dis, voilà, avec les porte-chars, tu peux demander les Kindiaka, qui quittaient vers, non, qui quittaient vers Mamou, Mamou. Je sais pas si c'est Siguiri ça, mais sûrement ça quittait à Siguiri parce que c'était énorme. Et puis c'est des Poclain qui ont travaillé aussi, même si quand tu vas, parce que moi j'ai fait Siguiri, je connais les Poclain qui travaillent là-bas. Mais il y avait un énorme convoi. Si tu as des gens qui sont sur la contournante. Grand, je te donne l'heure, je te jure sur l'honneur. Wallah billah tallah. Je connais Kindia, vers le camp là, vers le camp. Oui, oui, à la contournante. Là-bas, nous-mêmes, on nous a bloqués d'abord. C'est les éléments même, ils sont descendus des pick-up. Il y avait beaucoup, je sais pas combien de pick-up, ils sont descendus, ils ont bloqué d'abord pour que les porte-chars passent, qui remontaient vers Conakry. Moi-même, je n'ai même pas compté les porte-chars. C'était énorme, je te jure, wallah. Mais je sais pas, peut-être il y a de ces lieux aussi à Siguiri, parce qu'il y a les gens qui travaillent clandestinement là-bas. Peut-être il y a de ces lieux qu'on n'a pas. Voilà. On dit il y a des lieux où les gens sont en train de travailler. Il y a de ces lieux là-bas. Oui, oui, il y a de ces lieux, parce que moi-même, je vois des vidéos qui fuitent, d'autres faire des vidéos. Car jusqu'à présent, ces côtés-là, ça travaille. Moi-même, je connais un petit là-bas qui travaille. Et pourquoi ? Et pourquoi ? Bon, c'est ça, peut-être, sûrement ce que le grand a dit tout de suite. Sûrement, le gouvernement n'a pas eu ces informations-là d'abord, on ne sait pas. Mais quand même, quand même, actuellement, Dose, c'est un intellectuel. Deuxièmement, grand. Non, Dose, non, non, non. Tu es un intellectuel. On peut aller à Siguiri, Dose, on ne peut pas fouiller tout. On ne peut pas. Non, grand, on peut fouiller. Les coins de Siguiri là où ça travaille, on connaît. On va dire, pardon, parlons vraiment pour se comprendre. Dose, déjà, moi j'ai vu une vidéo récente, une vidéo d'hier. Oui. Parce que quelqu'un m'a vu dans un live avec Toumani en train de parler de ça. Il dit, grand, voilà, Toumani Kouye. Toumani Kouye ko ten, ten, ten. Voilà la vidéo. Et ça, c'est réel. Moi seulement, j'ai pas eu l'esprit de filmer ça. Sinon, si j'avais filmé ça, j'allais t'envoyer. Je te jure, je t'assure. Je dis pas que c'est pas vrai, que oui. Et puis, l'époque, mais pourquoi alors un groupe est en train de travailler ? Pourquoi ? Bon, là, la question là reste à poser. Ok, parce que, mais je prie quand même les gens qui sont vers là-bas, qui ont ces informations, d'essayer de filmer et poster ça aussi sur les réseaux. Mais grand, moi, j'ai quelque chose aussi à dire aux gens qui te passent les informations. Puis je leur prie, grand, les choses qui avancent aussi en Guinée. Fɛn min le marché la, fɛn min le la taama na marché la, ali kana to la Guinée image nɔɔ wolu tun ta la k'a lawa i ma. Ali fere kɛ fana fɛn min le avancé la, Président wakala ka fɛn min kɛ min la, ali wolu fana lawa i ma doni, ba wo ye réalité le ye parce que ile tɛ terrain kan. Foyi bala wayi ma yo le tala. A kɛ no min de ya nya min kan te nya. Imagine, ara Doumbouya la ko ma di nyo bɛɛ, le président ye min kɛ la, quand même je suis opposé. Nde le i la informateur di. N ba foyi tambi la wayi le ma wo le kɛ la. Mais n ba fɛn fɛn, certes, fɛn le kɛ la la Guinée, min le kɛ la wayi a ma ɲi, an bɛɛ sɔn nɔ ma. Ne ba tɔ wolu tun ta la ka la wayi ma, ka wolu tun ta ka la wayi ma. Ile fana ye wolu tun na law. Est-ce que tu vois ? Maintenant, fɛn min fana ye kɛ la, les réalités min ye kɛ la, yolu fana na wayi ma dɔɔni. Non, tu penses que moi aussi je ne fouille pas ? Quand je vais sur des sites là... Non, je sais que tu fouilles. Je sais que tu fouilles. Attends, quand moi je vais sur des sites là pour avoir certaines informations là, tu penses que c'est quelqu'un qui me donne ça ? Non, grand, grand. Il y a des documents que souvent là, je lis ici là. C'est parce que on m'envoie une information, pour la véracité, pour vérifier que c'est vrai, je vais sur un site pour vérifier. Voilà. Je suis d'accord avec toi que les gens, quand ils nous envoient des informations. Mais tu dis qu'il y a d'autres informations concernant ce que Doumbouya a fait en Guinée. Mais tu sais que je suis abonné à la RTG, tu sais ça ? Si tu veux, je vais faire capture d'écran t'envoyer. Je suis abonné à la RTG. La RTG que les gens ne suivent pas là. Mais moi, des fois, je regarde les titres d'abord. Quand on me donne le titre du journal, il y a deux ou trois situations qui m'intéressent. J'écoute ça. Quand ça arrive, j'écoute jusqu'à la fin. Par exemple, l'affaire de la maison de culture, centre culturel en construction là, où ils ont lancé, ils ont posé la première pierre là. C'est pas quelqu'un qui m'a envoyé, j'ai vu ça à la RTG. Tu as vu ça ? Voilà, donc, voilà. Bon, donc, c'était ça quand même, un peu ça quand même. Moi, quand même, j'ai vu ça en cortège, c'était beaucoup. Bon, j'ai vu ça, ça rentrait vers Conakry. Mais vu que nous, ceux qui m'envoient les informations là, j'ose dire, voilà, d'envoyer certaines informations concernant aussi. Parce que je sais, si vous envoyez ça, le grand, il va poster parce qu'il aime la Guinée. Essayez de faire ça aussi. Si je reçois, je vais poster. Je vais poster. Ah, voilà, essayez de poster ça pour que grand di na, ale fana d'a fɔ, ah, n bara mɛn a fɔ la, mais alu bara mɛn, a bara nyin ni nyin kɛ gu wala ma, fɛnɛ nyin ka nyin go pe ma, nyin ka grand tɔ ko zolu fana fɔ la, alu lɔ fana tɔ wolu fana wala. Non, ça, je fais la promotion de Mamady dans ce cas. Ah bon, alu bara mɛn, n ko grand, ale dula da, alu bara mɛn, alu di to tuma dɔ sini, alu di ko nyuma ba ma, fɛnɛ bilibili ba, a la lɔ e ma, ile fana y'o frappé. N'a ka la n na, wallahi, n d'a publier, wallahi billahi. Ah voilà, c'est vrai, c'est bon de dénoncer, ça c'est vrai, moi je suis pas contre ça, wallahi. Dénoncer ça, c'est vrai, mais fɛn min fana ye kɛ la, réalité dolu fana ye, i ye tɔ olu fana yira la ka fɛn kɛ pour que mɔɔlu d'a lɔn waaye tuɲa la, a ye fɛn kɛ la quand même. Pokilin ko nde quand même, grand ka min fɔ ɲɛ, je peux confirmer ça parce que nde ni cortège o bɛnda le fiyo, n'a la, hali tun kasi a le fiyo. Merci beaucoup. Merci beaucoup. 20 plus. 20 plus. 20 plus. 20 plus. Black Panther. Black Panther. Black Panther. Ok. Condé. Bonsoir. Black Panther. Oui, bonsoir, ma famille. Bonsoir. Ouais, je commencerai à vous remercier sincèrement pour le combat noble que tu mènes pour la Guinée. Je te remercie sincèrement parce que k'i la adversaire lɔn k'a bonya, ce n'est pas une faiblesse. Moi, je suis pro Mamady Doumbouya et on défend à tout prix. Et vous, vous êtes logique, opposé. Mais qu'est-ce qui me plaît tellement chez vous, i ba sujet dɔ ta, ni erreur y'a dɔ, i ye bɔ la officiellement k'a corriger. Ça fait que tu es un grand homme. Parce que i tɛ i la cause défendre la émotionnellement, i t'a défendre la fɛn kɔrɔ. Ça veut dire i y'a défendre la honnêteté le kan. N d'a fɔ, n ko oui, ale n ko c'est pas vrai, j'ai vérifié l'information, c'est pas vrai. Je l'ai dit, mais quand même j'ai vérifié, c'est pas vrai, c'est pas vrai. Oui, parce que tu es un grand homme et grâce à vous aujourd'hui nos pays, ça marche beaucoup, parce que s'il y a pas tant de critiques, on se dit que tout va très bien, an ye baara min na an di freiner. Mais s'il y a certaines personnes qui nous disent qu'on ne peut pas, c'est comme si c'est un pariage. On se donne au fond pour gagner. Grand, excuse-moi, n di dire, n di kuma nin fɔ ka la o kan quoi. Bon, est-ce que souvent ça arrive que vous nous aidiez à corriger certaines erreurs ? Parce que dolu y'a fɔ la ko tout est rose, k'a bɛɛ ka ɲi. Bon, souvent là, a da ye fo k'a fɔ k'a bɛɛ ka ɲi, ils disent que tout est bon. Est-ce que vous trouvez ça normal ? C'est pas normal. C'est pas normal. Nous sommes tous Guinéens. A ba bɛn, a bɛnna an bɛɛ le ɲɛ. Donc ni dolu k'i la télé la ka fɛn critiquer, dolu le don nɛnɛ kɔdɔ ka wodi damu. Hali n'a y'i damu na, i y'i jija, mɛn fana ba tuɲa fɔ, i y'a la tuɲa don d'a ma, i y'a lɔn k'a baara mɛn na, ile yɛrɛ la baara le la. Voilà, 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 ouais. Mais ni mɛn t'an na kan na, an kɔni ka na ennemi di. Ouais, parce que ale an de bɛnna ennemi, ale an de kɛ ne paria di quoi, k'an kɛ suba di quoi. Suba, oui. Vous, vous n'êtes jamais ennemi de la Guinée. Vous n'êtes jamais ennemi de la Guinée. Ça, c'est la démocratie. Ne bra ko ye ɲa do ma, ile bra ko ye ɲa do ma. Pourquoi ila intervention bɛ duman n ɲɛ? Parce que i ba problème soulever, après i ye solution proposer la. Et c'est ça les vraies critiques. Il ne s'agit pas de dénoncer, mais il faut toujours proposer. Et c'est ce que vous, vous faites tout le moment. Donc moi, j'apprécie ça tellement, tellement. Ni ma fi ɲɛ, n bra n yɛrɛ janfa quoi, nous sommes tous Guinéens. Merci. Donc tous vos amis là, moi j'ai, wallah billah ta'ala lazim, je suis en Allemagne, hein. Peut-être un moment, j'irai même peut-être descendre là vers l'Amérique. N n'al bɛ ɲini k'al bɛ ye, parce que nous sommes des frères de sang, nous sommes des Guinéens. N'an bɛɛ tora bloc kelen kɔnɔ, jamana tɛna wa la ɲɛfɛ, han duɲa di ban. Mais an ye fara la, an kun dɔ ko, mɛn ne ye jamana critiquer la positivement, ka erreur fɔ, ko mɛn man ɲi, mɛn man ɲi. A don an k'a lɔn, a mɛn fɔla, o fana don ye, o man ɲi. An k'olu ta ko, k'an na ennemi di, an na gagne-pain kosɔn. Tu avais, il a commencé, tu avais Toumani et moi, ça fait longtemps qu'on a Toumani. Longtemps, hein, Toumani. Longtemps. Toumani kɛla, hali n ba critique, a di yɛlɛ, ok, i fana di sɔn, i fana t'a fɔ, a di o le fɔla, a to n fana n t'a fɔ. C'est-à-dire, malgré que je suis en colère, a d'a fɔ, bon, ila a to, ila fana, ne fana n t'a fɔ. A d'a t'a fɔ, et puis an t'a fɔ la, an di, bon, c'est comme ça, lui, il a toujours été comme ça. An kɛra diɲɔ di. Donc, a b'a ye doli mɔnɛ, a d'a fɔ, non, a la ji, mais moi, n t'a la ji la mun na, parce que ko dɔ ba kɛ, a y'a fɔ, bon, il y a quand même ko an ye solution ɲini a ma. Oui, an bara a ye, ça s'est passé, général bara solution ta. N ko i ɲɛna tɛmɛ la, ko ne de k'a f'i ye. A bara ta, a d'o fɔ n ye, n ko, ok. Mais a kɔni t'a fɔ, oui, mɛn bara kɛ, c'est pas normal, mais général ye solution ɲini a ma. A d'o fɔ. C'est ça la vérité. Bon, et que les Guinéens ne sait que nous aussi, nos camps aujourd'hui, n di se mɛn fɔ la bɛn ye la panel kan, an ye mɛn ɲa, an na groupe. Alu mɛn ye kɔ kan tɛ, n'ale kuma dénoncer la. An y'a lɔn ko général ye alu lamɛnna ka tɛmɛ nin kan, général ka alu la mɔgɔ ɲumanya lɔn ka tɛmɛ nin kan. Parce que alu oser la ka ko fɔ jamana kɔnɔ mɛn man ɲi. An ba kuma, général, rarement qu'il nous écoute, hein, mais a b'alu lamɛn, il vous écoute, alu ba problème dɔ fɔ la Guinée kɔrɔ, a di solution ɲini a ma. Donc c'est à nous de voir, an n'alu tɛ se séparer la, nous sommes des frères de sang, et an bɛɛ la Guinée problème de la quoi. Sinon, tu vis en Amérique, tu as ta famille, tu as tout ce qu'il faut. La Guinée ba bɛn, a ma bɛn, ça ne te dérange pas à payer ta maison. Mais parce que tu es patriote, parce que i fa bara le. Fo a ye bɛn ne, à tout prix, fo a ye bɛn ne. Mais an ye fara mɔl minala, ka mɔl nal mina, ka mɔl fa nani, ka mɔl fɛnkɛ, bɛɛ tɛ se to la kan kelen na, c'est la démocratie. Donc ne se n profiter la ka kuma den nin le fɔ, ni n bilara mɛn na di yafa, mais vous êtes nos frères de sang, an y'an bolo di ɲɔgɔn ma. Après les critiques la, an ba bɔ panel kan, an ye ɲɔgɔn kili, an ye ɲɔgɔn bila sira ɲuman kan, an y'an bolo di ɲɔgɔn ma, an ye fɛɛrɛ kɛ, la Guinée ye bɛn, mais an kana fɔ de ko mɛn ye an ko dɔ fɔla an sɔn dɔ, ko an na ennemi n'o di fɔ, an ba la Guinée, u bɛɛ la Guinée, mais an y'an bɛɛ la Guinée, jɔn ta la Guinée di? La Guinée nous appartient tous. Donc ni n bilara mɛn na, vraiment, o di yafa ma, comme kuma ka gbɛlɛn ma trop, trop, trop. J'étais venu juste pour confirmer ça. Merci beaucoup, frère. Merci, oui. Voilà, Condé. Condé. Oui. Batata gba fɛ. Ayi, den fa ni wura. N dila Sise, i b'o fɔ n ma. Voilà, n dila Sise. Masa ta ka kɛ, ko n'i la ji sisan. I ma ne la ji, i la wari sɔrɔ masa ta ye, i la lɔn quoi. I ka mɛn kɛ. An na tonbo duma le woro. Ay ba wala. Tonbo duma ne ye fɛn bɛɛ labɛn ne. Oh là là. La Guinée na bero tonbo le ɲɔgɔn tɛ. I b'a kɔrɔsɛ kɛ bi. Non, non, sini kɔrɔsɛ kuranin kɛ. Non, non, sini kɛ dɛ, sɔsɔ kɛ. Non, sɔsɔ bawo kɛ. Sɔsɔ. N y'a dɔn la tɛ. Tana tɛ, i seri fo. La, tana tɛ. Tana tɛ, tana tɛ. Ne ka lɔsiri kɛ, ne ye, en fait, kamalen ka kuma min fɔ, en fait, tuɲa rɔ, mais ne ye, a ye ko kelen pe le la, ele wo, Damara wo, ani Zuluwani, a ye fara naani de la, quoi. Yalo, critique tɛ foyi le di. Critique positif. Bon, ele ka mɔgɔ nɛni, i ka mɔgɔ nɛni. Voilà, nɛni, i ka lɔn, o lon dɔ la, n yɛlɛla, n tɛrɛ la panel kɔrɔ, i ka lɔn, c'est la première fois, an ye kuma sama ɲɔgɔn tɛ. C'est la première fois. An ka ɲɔgɔn bɛn o lon na, fɛnkɛ la panel kan, mais an tɛrɛ badenya kuma le la, o de quoi. Sise la panel kɔ kan. Sise. Sise, ouais, Ɲalamori denmuso, comment on appelle, Ɲalamori Sise denmuso, mais voilà, Musa de Oyan. Musa de ka denmuso nin, an ka ɲɔgɔn bɛn yɛrɛ, n ka bɔnni la, i fana k'i la bɔnni na, quoi. Tu vois, sinon, c'est la première fois, i yɛlɛ la, sinon, c'est la première fois, i yɛlɛ la panel kɔ kan. Yalo, min dun ma ne ya, a ye bara, a ye critique kɛ. O tɛ fɔ, jamana bɛɛ o ɲa le o di. Jamanaba bɛɛ lɔn tan ni, jamana den fɛn fɛn n'a lɔn. I b'a fɔ mɔgɔ ma ko bandi, bandi fɛnya, nɛni tɛ o di. Comportement ne o di. Non, hakɛ to, n natɔ, i ka lɔn, ne ka kuma, i ye maninkakan ne fɔla, Benito. I tulo malɔ n na kumakan na. An bɛɛ maninka le di. An bɛɛ ka maninka le di. I ka lɔn, i ka lɔn, nanini ye, i ka yɔrɔ min fɔla o de, o le tɛ nanini di. Mais lon dɔ le kɛra, n yɛlɛra, a bɔra, mais ça fait maintenant presque bientôt 6 mois, 7 mois, quoi. Mais i ka lɔn, kusuba ɲinɛ na le, mais den ti tɛ ɲinɛ la. I b'a ɲɛ ye kɛ. O lon na, peut-être tu avais pris la tête, peut-être tu étais fâché, je sais pas. Mais o lon na kɔni, en tout cas, i tɛ i la bonjour la, quoi. I b'a ɲɛ, parce que i tɛ kuma i fɔ la, vraiment, c'était un peu hors sujet quand même, quoi. I b'a ɲɛ ye. Mais, a ye la critique, i ka lɔn, fo critique le jamana wa la ɲɛfɛ, quoi. I kɛra président fɛ o, i ma kɛ président fɛ o, fo i ye critique positive le kɛ. Mɛn ma bɛn jamana kɔnɔ, ne ye kɛra Escabala panel kan, an na groupe le o di. Mais mɛn man di ne ye, n y'o fɔla le o, n ma yɛlɛ min kɔni fɔla, n t'a fɔ ko ka bɔ. Non, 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 hali m'o tɔ fɔ yan, jo. Bon, non, hali ma, maintenant, ne, hali m'a tɔ fɔ. I ka lɔn, i ka lɔn, ne y'a fɔ la waati dɔ la. Non, hali m'a tɔ fɔ, parce que, oui, oui, n b'a lɔn sa, n b'a lɔn sa. C'est pourquoi, parce que ne ma, i ka ne, maintenant, ne t'a suivi là. Et parce que quoi, ta vidéo qu'ils nous ont insultés. Voilà, donc on t'a fait, voilà, an y'o, hali m'a tɔ fɔ encore, pardon, s'il te plaît. Voilà. D'accord. Vas-y, rapide, ok, vas-y, pardon. Ok, ok, n b'a mɛn quoi. En fait, ko minnu tɛ bɛn na jamana kɔnɔ, ko minnu ye jamana lanɔ la, an ye wolu fɔ. Et puis, filanan fɛnɛ, an b'a kɛ kuma la, n y'a soso kan, an y'an janto an na préfecture yɔrɔ, an y'an janto an na district yɔrɔ, an y'an janto an na département yɔrɔ, quoi. Non, ne bara fɛn tɛ yen. Jamana, non, ne tɛ se, parce que n t'a fɔ la, fosi tɛ kɛra Masanta, fosi tɛ Masanta. Fosi tɛ ne bara, ne bara, fosi tɛ yen. Hakɛ to. Hakɛ to, n na to. Hakɛ to, Benito. I ka lɔn, n yɛlɛla sisan, i ni kamalen tɛrɛ, a ye tɛrɛ kuma dɔ la. Kuma, a fɔra kamalen ka kuma latɛmin, Sirin ka kɛn o. A ka kuma latɛmin, kuma le kɔrɔ. Sisan, voilà, a ye tɛrɛ poubelle ko kuma la sisan. Bon, a ye ɲa min kan sisan, jamana foyi le kɔ kan, vraiment, vraiment, président, o temps tɛ président bolo k'a fɔ k'ale kɛtɔ société ka mɔɔ créer, a bara min kɛ nin sisan, k'a fɔ ka ministre bila l'aménagement de territoire, en fait, minnu ye nettoyage la, en fait, an Laɲinɛ kayi la, i ka lɔn ko ɲinan ba fuwariya, a b'a fɔ ko ɲinan bara n kin d'a ma, quoi. I b'a ye, Benito, o ye maninka kɔrɔ, maninka kanba le de, fo y'o kɔrɔ lɔn, quoi. Ɲinan ba fuwariya, a b'a fɔ ko ɲinan bara n kin d'a ma. O ye mun de ye? Ko siyaman ye jamana nin kɔnɔ, an Laɲinɛ ka den le ka kɛ. Président na sila tɛ o di. Même o tɔ bila la, jamana lasaniya ma. Jamana lasaniya, an minnu ye jamana kɔ kan, an ɲa jamana, ele siinin États-Unis min nɔ, ne siinin Faransi ni Suisse min nɔ, ne le k'a lɔn jamana min kɔnɔ yan, jamana ye balayer la ɲa min kan, c'est pas le gouvernement qui nettoie ici, c'est les sociétés privées. Même la mairie, des sociétés privées signent le contrat avec la mairie. Maintenant, c'est comme ça, ça marche. Et s'il gagne pas, si on ne le donne pas? Mais non, mais i tolo malɔ, mais a tɛ comme i ba société créer, a t'a fɔ la ko gouvernement ye wari ta la k'a d'i ma. Il faut que tu arrives à créer, tu es vraiment un créateur, c'est-à-dire des PME. Gouvernement ni marché, a fɔ n y'a fɛ ka baara yan fan fɛ. A ye appel d'offres kɛ quoi, a b'a appel d'offres kɛ. Écoute, écoute Benito, écoute Benito, écoute Benito. Non, gouvernement tɛ o bɛ, non, nettoyage, c'est gouvernement tɛ foyi, a tɛ foyi lase la. Bɛɛ k'i fabara lɔ. Ele, e Masanta. Ele ba société créer, ele kala ka Masanta. Ele i sii, ele hakɛ to sinɛ. Non, hakɛ to sa. I tolo malɔ. Ele i sii, fo Masanta la mairie y'a kɛ, fo ye Masanta préfet, fo wolu le l'appel lancer ka Masanta saniya. Masanta ka den ɲa bɛɛ nin. Tu crois que c'est normal, ça? Ne ye so min na nin Genève yan, Genève yan, Genève ka den ne, ale ka société créer, a ye la société le jamana so bɛɛ balayer la quoi. Il n'a pas attendu le maire. Mais il faut qu'on arrête ça. Parce que non, i ka lɔn, an bana tubabu la. Ali ma se tubabu la, i tolo malɔ sina, Benito. An bana tubabu la. Ala ma se tubabu, an ma se foyi le la sa. Mais quand même, copier, an ye copier quoi. Non, ne bɔra forêt la. Mais Benito, fo i ye tuɲa le fɔ. Benito, bi ma bɛɛ bila tubabu la. Peut-être ne nana i ɲɛ tubabu la. I tolo malɔ. Peut-être ne nana i ɲɛ parce que bi ma ne bila tubabu la. Ne ma mɛn tubabu. I tolo malɔ, i tolo malɔ, Benito. Ɲila kuma bɛɛ la bɛnna bɛɛ la daminɛ. An ye ko kan. Laɲinɛ ka den ye wo wo sunfina jamana kɔ kan. A bɛ fuwariya kan de. Pourquoi fuwariya kan de? Ele nana, ele ye don fɔlɔ min, ele tɛ société créer. Non, hakɛ to. A ye tuɲa don fɔla, a ye tuɲa fɔla. I b'a fɔ o ɲa. Non, a ye tuɲa fɔla. Ne m'a fɔ k'a fɔ, i tolo malɔ, i tolo malɔ. Hakɛ to Benito, hakɛ to Serefu kɛ. I tolo malɔ, i tolo malɔ ni kuma, i lɔ tɛ, n y'o rectifier. I kana fɔ k'a fɔ mɔlu wo wo min kɛra réseau kɔ kan, i kan'o fɔ. Ne ye kuma kelen f'i ɲɛna, ne fana y'o f'i ɲɛna cogo, an ni kuma lasurunya. Dans Konde, i k'a lɔn, i wala est-ce que a baara yɔrɔ dɔ la? Ne ko i t'a la kuma fɔ la. I k'a ɲi min fɔ ɲɛna. De den d'abord. I bara mɛn Bruxelles. I bara mɛn. I ka ko, i ka, ko an kana tɔ fɔ quoi, a ye kuma na. Non, d'accord, i bara mɛn Belgique. Mais ne fana y'a f'i ɲɛna. Occident bɛɛ ye kelen de di. Occident bɛɛ ye kelen de di. A bɛɛ kelen. Mɔgɔ tɛ wulila k'a fɔ, i y'a fɔ i région nettoyer i yɛrɛ ma o ɲa. Projet ma monter, mɔgɔ t'o kɛ la. Ne fana b'o fɔ ɲɛna bi. Non, i tulo b'a la, comment on appelle? Hakɛ to, hakɛ to, i tulomalɔ, i tulomalɔ, i tulomalɔ, i tulomalɔ. Hakɛ to, Benito, n bɛ tuɲa fɔ ɲɛna. Non, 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 non. I tulomalɔ. Je suis pas dans le mensonge. 20 plus, allons-y. Grave. Oui, grave. A ni ke. Parce que i b'a nɛni bila rɔ. I b'a nɛni bila rɔ. K'a fɔ. A ni ke, a ni ke, grave, a ni ke. I ni ke. Tana tɛ. Non, tana tɛ. Ne b'i fo la le quoi. Parce que vraiment, i kumakan de yɛrɛ ka di ne ye. Ne bɛ dugawu de k'i ye, Ala k'i lakana. I di? Ok. Ala ka i mɛn baara in na. Amin. Ala ka i kisi a ye juu lu masuba ma. Amin. Ala ka sijan ni kɛnɛya d'i ma. Amin. Ala y'i lakana, Ala y'i lakana. Donc, foli de bɛ n bolo k'a d'i ma. Merci beaucoup. Ko barika mɛn, barika frère. Non. Amara, comment vas-tu? Anzo, i ni ke. Ok, Amara dort. Allô? Allô, Benito, a di, tana ma tele? I ni ke n fa, tana tɛ. Demaya don. Ici là, je pense que j'ai pas besoin, non. I na, i ni te dɔ mete daro soso ye ɲɔɔn ma ne. Mɔɔ suu wo le i kana na tandi mɔɔ suu wo ma. A y'a lɔn quoi, ai kɛla denmuso a pas le cas o di ba, donc. Voilà. Bon, non, ne bɛ sɔn a débat ma, mais k'a fɔ mɔlu wo na wo, i k'a fɔ ko wo nɛni wo le quoi. C'est insulté, ouais. Voilà, ne na rappel a ko lɔ. Mɔɔ de na message na la ma ne. Ma me rappeler a tɔ la quoi. Je me suis rappelé o tuma kin dɛ. O n'a ka na la ji la. Voilà. Bon, adamaden ka tuɲɛ alu le ni b'a la, ne ni b'a la, est-ce que alu le na Alpha Condé, ne na président Alpha Condé, ne na fɛn kɛ la o di, pas, mais tu pas venu chez moi ici pour parler de wo wo. Mɔlu b'a kɛ wo wo na fɛn kɛ kan. Il est nettoyage, Occident ka nettoyage kɛ gratuitement. K'a fɔ mairie ma fɔ k'a fɔ a ye nettoyage kɛ ka société créer ma ka yɔrɔ nettoyer. Ile y'o ye jamana min de kɔnɔ. Mɔ tubabu la, tubabu la. Comme ça, comme ça, mɔ su ye de, mɔ tɛ kuma lɔ janya na su la. Ale ye dɔrɔmɛ di a bɔ. Ale do kalo kalo su wo do kɛla. Ale do nan nafolo ɲini di a. Minnu ale ma se o société su créer la, a si di alu na nafolo do sɔrɔ. Right. I ka lɔn ka ko kɛ ni ko kɛ ka tuɲɛ fɔ ani ni ko kɛ ka mɔ dakɔrɔbɔ, ne kɔni ɲɛna c'est pas la même chose. A ta me o de ko do tuɲɛ la. Jamana mɛn ko ka ɲa, o population ne ɲama bɔ la. Population bɛ ɲama bɔ, a gouvernement ne contrat di société privée ma, i y'a bila bɛɛ da ra k'a bɛɛ a poubelle madoni. Kalo bɛ sa la, i n'a mɛn baara la, kalo bɛ sa la, i sara o la k'a di i la chef ma, i la chef le o la di i ya compte la. Awa ɲa gouvernement ma i ya chef sara, i ya chef le watɔ a bureau dɔ n'a jɛrɛ kun, k'a jɛrɛ kun, a jɛrɛ ka ne wari ta ka mɔ ye sara sanza kalo kalo. Ok, bon, mun ye bila la mɔ ye da ra ka tike nin min ye bila mɔ ye da ra lɔɔfɛ lu lɔ. O wo ye bila la wo kun min a la Lajinɛ kɔnɔ, wo kun min a la Conakry kɔnɔ, k'a fɔ a ye tike mɛn sara. Tike wo ye sara la, wo ye wa la minin? Ka lɔɔfɛ nettoyer, voilà, ka lɔɔfɛ nettoyer, parce que lɔɔfɛ nettoyer ye bɔla o lɔ, lɔɔfɛ gardien mɔlu sara o lɔ, dépense caman ye kɛ la o lɔ. A ko gouvernement tɛ se lɔ la o bɛɛ la. O tike nin min ye bila la, o wari min don na, o ye wa la caisse min ne la? A wa la gouvernement ya caisse le la ba, ou bien population na caisse? Ne si la a don na o le la. I ɲa nkɔ wari mɛn bɛ don na caisse, gouvernement ya caisse la, a bɔni population ne kun, il faut ni wo wari kelen ne ta la k'a utiliser population na pour que i ye se saniya sɔrɔ na ɲa mɛn, ko Exactement. Déjà i be wali bo ka di ma. Ko me baare o me bɔra ka di le ma, ko i wo baare, ile t'o baare la, o nu me bɔli la, mɔ bɔri kɛ, mɔ ba mɔ nyama tɛ. A na kɛ a ka fɔ mɔ nyɛ, nyama bɛɛ ka lɔ sura kɛrɛ di a lɔ nyimi nya la ja dili la. Nyimi nya, a ka ko k'ale be mɛnɛ ye tɔbula, ne ko ne ma mɛn tɔbula, mɛn ko tɔbula tɛ wo ko nyɛ, est-ce que mɛn ko le wo k'a fɔ ye mɛ tɔbula wo nyɛ. Ne ko kelen bu nyɛ a fɔla adamaden nyɛ, a bɛ fɔla sisan ko a ye mɔ bɔ, ko a ye mɔ wa taama diya lɔ, ko bɛɛ hakili adamaden bɛrɛbɛrɛ ma, ko a taamatɔ a sen ne kan. Bon, mɔ su min ye, n'a fɔ ni mɔ su min ye nyɛ, i bɔni, i wani taama diya lɔ, i ye taamala i sen kan wa, mɛ i ye taamala i kun ne kan. Bon, mɔ min taamala kun kɔ kan, i ka ko bɛɛ kɛ, a tɛ na ko ye na. Bon, kun san ne fɛ, nyi le dɔ taama i kun ne kɔ kan duuma, i watɔ min ne ye na. Donc ne di se ka kuma bila yen, mɔ su min ye. Voilà, i kana na kuma manyɛ wona ka na ala jila, et puis an ne ni kɛla. Voilà. Y'a bɔ mɔ nyɔ alemasa, y'a ti, Ibro, ye nɔ de. Ibro, jama o, Ibro, jama de a ka bu, Ibro, den nya ka bu, Ibro. Ayi, mako sa la. Ah non, mako sa tɛ ka den dɔ le fili to a jɛrɛ kan ni bo ma. Wallahi. Bon, damina timi bɛ bana bila la koko rɔ, wo man di Ala nya, man di isi. Man di Ala. Mɔɔ seko la k'i tɔ to, n'o tɛ ɲamɔɔ ma, ɲamɔɔ k'a fɔ k'i seni koko la, k'i wo bɛɛ kɛ Ala le, bɛɛ hakɛ tere kelen kɔrɔ. Donc ne se ka kuma bila yen, o de y'a se to ba ka sira mɔɔ. Merci, frère Damaro, merci beaucoup. Ok. Frère Manjo. Allô ? Ah, le micro est fermé. Kanté, Kanté, bonsoir. Ah, bonsoir, frère. Salam alaikum. Alaikum salam. Comment vas-tu ? Ah, toi, tu suis pas le match de la Côte d'Ivoire. C'est pas arrivé ou bien c'est à quelle heure ? Non, c'est pas encore arrivé, c'est à minuit. Quoi ? Non, minuit, c'est où là-bas ? Minuit. Ah, oui, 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 oui. Oui, m'excuse, m'excuse. C'est à 21 heures ici, hein, à 21 heures ici. Ah, ne bɛ laɲini k'ale ye, ne bɛ si la waati bɛɛ réseau kan. I la kuma ka ɲi ni cɛ dɔ na kuma ye, walayi. Ayi, jamana fana kɔnɔ, nin ko bi fana ye jamana la erreur fɔ. Ni jamana la erreur ma fɔ la, a tɛ se ka corriger. Ko bi fana ye, ni bɛɛ taara wuda kelen na jamana kɔnɔ, a tɛ se ka bɛn. A tɛ se bɛn na. Mansa bɛ min kɛla, fo k'o le yira a la, a tɛ nin kɛla. N'o kɛla, jamana bɛ avancer. Ni bɛɛ tora k'a fɔ ten, Mamadi ka ɲi, Mamadi ka ɲi, Mamadi ka ɲi, ko caman bɛ yen, a tɛ se ka ɲɛnabɔ. Minnu man ɲi, olu fana b'o yira. Mais Cameroun dɔ kɔni, Amérique, ni ko Ansu Damaro kɔni, Ala ko tiɲɛ kɔni, min ka ɲi, ale t'o fɔ, min man ɲi, ale t'o fɔ. Ale bɛ a kɛ a la tiɲɛba de ye fisa ye. O de kosɔn, ne bɛ ne kelen pe nin su la. Parce que ni min ka ɲi jamana kɔnɔ, i b'o fɔ o ka ɲi, min fana man ɲi, i b'o fɔ o man ɲi. Jamana mansa bɛ ɲɛɲini k'o labɛn. Sinon, Laginɛ bɛ retard la, sisan ta tɛ, a ma daminɛ Mamadi tele ma dɛ, Laginɛ bɛ retard la depuis an yɛrɛ ma wolo ban. Mais i ni Ala tɛ mɛ la rɔ, i ni Ala tɛ mɛ la rɔ, i y'a kɛ ten de. An ɲa min kan ten ten, frère, an ɲa min kan ten, frère. Est-ce que i miiriya tun na la k'a fɔ ko kɛ nin, a ka kumakan min bɛɛ fɔ le 5 septembre la, est-ce que i ni Ala tɛ mɛ la rɔ? I miiriya taara ko an di kɛ ten, i miiriya taara a la? Ah, donc wole kuma ye ne quoi, i b'a ye. Parce que non, parce que ne ba, Matu ba, Damaro ba, Konate Keba, an de le na bɛɛ de bi k'an neni, parce que simplement an ba mɛ an y'o le fɔla, i b'a ye. Non, ile ta ka fisa ni Ansu ta ye. Ansu, ale tɛ tuɲa fɔla le. Mun na, Ansu ba mun na ko fɔ, o tɛ tuɲa di? Non, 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 parce que ni ko b'o fana, même Ansu ka denkɛ la tunun ko min, bɛɛ b'o kalama, bɛɛ b'a fɔ tuɲa t'ale ye. I ka ɲina, ale bɛ kuma dɔ fana fɔ, a bɛ kuma dɔ fɔ, tuɲa. O tɛ tuɲa di? Non, ile k'i la avis le fɔ, mais tiɲɛ ye, o ka tiɲɛ t'o di. Ni min tɛ kɛla nɔ, n'o tɛ kɛla fewu, parce que a bɛ kuma bi fɔ, n'o tɛ kɛla fewu, c'est vrai, o tɛ kɛla, n'o tɛ kɛla. Comment? Ah, o kelen fɔ ba, o kelen fɔ ba. Parce que a ka min fɔ, komi a denkɛ sunyara, k'a denkɛ tununna nin. Non, normalement jamana kɔnɔ na, i bɛ kuma dɔ fɔla, o ye min ka mɔgɔ latunun ban jamana. Mais i ɲɛna tɛmɛla rɔ, i sabari, i ɲɛna tɛmɛla rɔ, i ka kumakan mɛn yɛrɛ f'i ka. Maintenant I k'a ye fana, institution nu k'a fɔ ka a ye k'a den tɔ bila rɔ, ka institution a ye k'a bila, ka i ka o ye ka. Maintenant, est-ce que Ansu de ka o sɛbɛ, ale de ka o sɛbɛ, Damaro de ka o sɛbɛ? Ansu kɔni b'o fɔ. Non, n y'a fɛ tun, an ɲi wa logique le quoi, n y'a fɛ tun, an ɲi, parce que ale tɛ. Donda den dondi den tunu kisi a yɛrɛ ma, i na dondi den i sɔrɔ de i jeli i y'a kisi ma, don dɔ kɛ. Non, o kɔni o kɛ man di. Awa, donc frère, an ye kuma, i k'a lɔn kuma, parce que an ye an kana ɲa n b'a sɔn, n b'a sɔn i mɔnɛ n'a ma. Grand Benito, grand Benito, pardon, arrête de distraire les gens, s'il te plaît. Des gens comme ça, et le boulot qu'on fait, on travaille trop pour ça. Franchement, des gens comme ça, là, mais toi-même, tu le poses des questions, il peut même pas répondre. Il faut lui dire, qu'est-ce que Damaro, depuis que Damaro sort, enlève l'affaire de mon enfant dedans. Ok ? Il faut lui dire, demande-lui, j'ai annoncé la mort de Sadiba ici, là. Sadiba est mort ou pas ? Eh, mon frère, tu peux te taire là, tu parlais tout de suite, je n'ai rien dit. La mort de Sadiba, on a annoncé. Sadiba est mort ou pas ? CNRD a annoncé ou pas ? La mort de Toumba, j'ai annoncé. Est-ce que Toumba, il est mort ou pas ? Il est décédé. Tout est mort. Est-ce que, voilà, quand on dit 15 % de Simandou, là, ce n'est pas vrai ? Quand on a annoncé ici, toi et moi ici, on a parlé qu'ils vont dissoudre les partis politiques. Ils l'ont fait ou pas ? Ils l'ont fait, ça c'est 1 mois avant. On a annoncé ici qu'ils vont attraper Foniké Menguè. Foniké Menguè et autres là, ils les ont pris ou ils les ont pas pris ? Avant même, on l'avait dit avant qu'ils vont les arrêter. On a annoncé ici que le CNRD, la gestion, ils ne pourront pas payer les fonctionnaires à temps. Est-ce que c'est une réalité ou pas ? Non, mais comment tu vas dire ? Non, mais grand, moi, franchement, tu vas pas perdre ton énergie avec des gens comme ça. Voilà. C'est à cause de ça, je veux juste le dire. Est-ce que ce que les institutions disent aussi, est-ce que ça c'est faux ? Parce que les institutions là, ils partent des enquêtes pour dire voilà ce qui s'est passé. Voilà, voilà, voilà. Écoute ici, ça fait 4 ans et demi, nous sommes dans le combat ici. Moi, je n'ai jamais parlé de mon enfant. Je n'ai jamais mis l'image même de mon enfant. C'est quand mon enfant a été pris. Et j'ai même prouvé, j'ai enregistré mes conversations parce que le but, c'était de me faire taire, me mettre la pression. J'ai fait exprès d'enregistrer mon enfant pour faire jouer, pour que les gens écoutent ce que Certains allaient dire que c'est pas vrai. que les bandits là demandent à mon enfant. Voilà. Et au-delà de ça, j'ai localisé mon enfant. C'est moi qui ai payé le téléphone de mon enfant. Nous sommes au 21e siècle aujourd'hui. Aujourd'hui, tu peux localiser quelqu'un qui est partout dans le monde aujourd'hui. J'ai localisé mon enfant, j'ai mis tout ça. Est-ce que moi, j'ai besoin de me justifier devant ces gens-là ? Moi, j'ai quel intérêt aujourd'hui de dire mon enfant est perdu ? J'ai quel intérêt que pour dire que mon enfant est perdu et puis c'est pas vrai ? Eux qui sont en train de raconter que l'enfant est là-bas, là, pourquoi eux, ils viennent pas prouver que voici l'enfant de Damaro est ici ? Damaro, c'est quelqu'un qui est connu. Le monde d'aujourd'hui, qui va... Mon enfant devait faire le bac, je paye plus de 3000 dollars par an pour l'école de mon enfant. Qui va accepter que son enfant, cacher son enfant ou exposer même son enfant ? Je n'ai pas exposé mon enfant hier. C'est maintenant que je vais exposer ? Au fait, parler avec ces gens pareils, quoi, c'est énervant. C'est-à-dire, ils veulent défendre l'indéfendable. Ce n'est pas que l'enfant de Damaro, l'enfant de Elie Kamano, les enfants de Claude Pivi. Ce n'est pas que nous, nos enfants seulement. Les Foniké Menguè sont portés disparus. Djéliman Kouyaté. La liste, elle est longue. Au fait, ces gens comme ça, il faut même pas discuter. Tous les dictateurs, c'est quand ils tombent que la vérité triomphe. Eux, ils peuvent continuer à défendre l'indéfendable. Nous, nous croyons en Dieu, nous croyons à la vérité, et un jour, Inch'Allah, la vérité triomphera. On n'a pas besoin de venir, ces gens pareils là, kana, quoi, il y en a, an da rɔja an na live kɔ kan, quoi. Est-ce que nous, on a besoin de venir ? Hein ? On va venir dire que la maman de Ella est sortie. Moi, mon enfant, on l'a pas pris seul. On l'a pris avec son ami. Il était avec son ami. Et voilà, la maman de l'autre est sortie. Tout le monde a peur aujourd'hui. Tout le monde a peur. La maman de Mohamed, elle, elle s'est remariée, elle allait accoucher du côté de l'Europe. Elle est en France. Elle a même peur. Elle, elle travaille dans le gouvernement. Elle, elle n'a pas pensé que oui, que moi, mon enfant, on pouvait l'enlever. Mais des idiots comme ça vont venir s'arrêter devant nous. Bon, en fait, l'autre qui disait qu'on insulte. Mais attends, qui a chanté ? Il est dans le groupe là. Il est dans le... Non, non, non. Lui, Condé là, c'est tout de suite la chose m'a envoyé ça ici. Benito. Il est dans le groupe des... Qui a chanté ? Ils ont fait deux vidéos en train de nous insulter, toi, moi, Matou, ils nous ont traités de tout. Ça y est, Zara m'a envoyé la vidéo. J'étais remonté. C'est à cause de ça, j'ai dit de ne pas dire le nom d'Escaba sur ma page. Je lui ai dit ça, de ne pas dire son nom. Parce que j'ai pas envie de répéter le nom de celle-là. On était tous à Cameroun. Moi, j'étais à Cameroun, elle était à Camayenne. Elle avait un télécentre juste devant Super Bowl. J'ai pas envie de revenir sur sa vie. Celle-là a osé nous traiter. Tu as raison. Les panels de 30 personnes là, de famille là. Voilà. Oui. Au fait, ces gens-là qui disent que nous, on insulte, et qui a chanté Gologeme en Guinée ? En tout cas, voilà. Au fait, c'est ce qu'il veut dire. Au fait, quand nous, on a fait remix, nous, on a fait leur remix, on n'a pas chanté, dè. Celui qui a chanté, nous aussi, on a dit, comme c'est intéressant là, toi, tu as sorti ton son, j'ai sorti mon son. Maintenant, pourquoi maintenant on rejette pour nous ? Gologeme là, qui a chanté ? C'est pas nous. Nous, on critique. Mais Gologeme, qui a chanté ? Il a reçu une voiture. En principe, Doumbouya devait te donner une voiture 4x4. Moi aussi, 4x4. Il devait te donner une maison, me donner aussi une maison. Si Gologeme là, si c'est nous. Hein? Parce qu'on a fait remix. On a fait remix. L'autre a eu voiture. Toi, tu n'as pas oublié même. Non, mais ça fait mal. Comment est-ce que toi, tu n'as pas eu ta voiture? Moi, j'ai pas eu de voiture. Lui, il a eu, l'autre a eu maison. Si Gologeme là, c'était intéressant, on devait forcément nous donner aussi. Mais on vient dire, ah, vous insultez. Et comment est-ce qu'on a insulté? Quelque chose que vous-mêmes, vous dansez. Hein? Les ministres du CNRD dansent. Les ministres ont dansé, hein, les ministres, eux tous, ils ont dansé. Les ministres ont dansé le son. Et c'est grâce à nous que le son là a pris de l'ampleur. Au lieu de nous récompenser, on ne nous récompense pas. On vient se plaindre de nous. On dit que non, Benito insulte, Damaro insulte. Pourtant, nous, nous avons fait le remix. On dit, ah, si ce son-là, on a dit notre nom, c'est intéressant. Nous aussi, on va dire le nom de Doumbouya, on va dire le nom de Amara. Et en fin de compte, on donne voiture à l'autre. Nous, on ne donne pas. Hein? Nous, on n'est pas sortis pour réclamer notre voiture. On n'a pas réclamé notre maison. Et après, vous dites que non, que nous, nous insultons. Non, mais an tabara kɛ bɔ a ma le quoi. Et moi, anu ka dɔnkiri la. Anu ka dɔnkiri kelen wo le répéter. N ko ah, n k'ale dɔnkiri min, n ka duman b'ale, ni Damaro ni Benito tɔ bɛnna a rɔ. J'ai fait remix, j'ai fait remix. Voilà, Benito a fait remix. Non, j'ai fait remix. Non, le son là, c'est doux. Damaro fait le remix. Le son a pris l'ampleur. Mais au lieu de nous récompenser, on n'a rien eu dans ça. Et puis, il vient s'asseoir comme ça. Non, moi, je vous aime. Ah, je vous aime, mais anu ye critique le la, nous, on n'insulte pas. Donc, totalement oublié le gars. Je l'avais totalement oublié. C'est toi qui m'as écrit ici. Il m'a écrit, tu te rappelles pas du gars là. Je l'ai directement vu. Parce que lui et moi, on s'est chamaillé sur le panel de Cissé. Mais au fait, c'est des gens, ils oublient que le CNRD est allergique aux critiques. Eux, ils veulent que a y'a fɔ ko min bɛ ni jamana kɔnɔ. Mais s'il y a quelqu'un qui devait conseiller, pourquoi Doumbouya n'a pas conseillé le président Alpha Condé au moment qu'il était commandant des forces spéciales? S'il avait des visions, il appartenait au gouvernement. Pourquoi il n'a pas dit à son patron, à son bienfaiteur, à président Alpha Condé, an y'a kɛ tan, an y'a bɔ tan? Mais il a pris les armes ka morifa ta ka taa mɔlu faa. Alu ka taa i sii la anu ɲɛna de k'alu di conseil juman di anu ma? Alu ye mɔɔ min supporter la, wo mɔɔ min ka o kɛ fɛn ye, k'a ladan, ka force spéciale, ka fanka d'a ma, o ma conseil di président Alpha Condé ma. Équipement, ka équipement ah, ka fɛn bɛɛ ta ka d'a ma ka waso tɔ la. Alu natɔ kuma juman fɔla anu ɲɛna? Anu y'a miirila an worobalu le ma de. An y'a miirila an na famille le ma. An y'a miirila Laginɛ ka bɛrɛbɛrɛlu le ma. Sinon an d'an sii yan lon bɛɛ, an di Mamadi, an d'a nɛni comme a di an ɲa min kan. Mais comme on vient d'une bonne famille, nous d'abord, c'est nos parents qui nous disent de ne même pas insulter. C'est nos parents même, quand quelqu'un nous insulte là, c'est nos parents qui nous appellent pour dire ne répondez pas à telle personne. Donc ça déjà, vous n'allez même pas, comme on appelle, venir ici nous coller des étiquettes que les gens là. Dire que quand on dit c'est un fainéant, c'est un bandit, à cause je le dis, dis quelqu'un est un bandit, quelqu'un est un malfaiteur, quelqu'un est un voleur. C'est pas l'injure, c'est son comportement, c'est ça. Mais nɛnin mun di? Les gens nous insultent dans le caleçon ici. Ils nous insultent, ils insultent nos parents. Wolu le nɛnin di. Benito. Mais, oui, je dis sur le panel de, ils ont insulté le président Alpha Condé. Et wolu le nɛnin di. Comment est-ce qu'on peut se permettre? Hein? Alors, président Alpha Condé ka mɔgɔ la kuma yan, il y a des gens qui ne peuvent pas parler en Guinée ici. C'est grâce au président Alpha Condé, des familles ont parlé dans ce pays-là. Mɔlu ka lafulu jamana min kɔnɔ, hali a ma lɔ a ye, ne bɛɛ, Ala di bɛɛ sara. Ayi ka lɔ a ye, a ma lɔ a ye. Kanka ka lawuluda, président Alpha Condé nɛnna yan su ni teren. Alu ye bɔla ka président Alpha Condé nɛnna yan su ni teren, ali se n'a la conseil ko kuma la, ali tɛ o fɔla de. Ali se ni nɛnni ko kuma la, ali tɛ kuma la ali la mɔɔlu ma de. Mais ali bara prêt la, Benito ni Damaro, Benito ni Damaro, a sii ni tan, a bɔ ni tan. Benito ni Damaro, un, deux, trois, a bɔ ni tan. Mais ali yɛrɛ ɲa jamana waɲa la, ali ɲa an na Laginɛ waɲa la bi. Fɛn bɛɛ prix bara yɛrɛ, ali tɛ kuma la o rɔ de. Kɔnkɔ ye mɔlu kɔ kan, ko coup d'état kɛ ni kun min na, ko Laginɛ ka fosi tɛ sabutun a kumakan kosɔn. E mɔlu denlu ye mina la, mɔlu falu ye mina la, mɔlu nalu ye mina la, médialu, journaliste minnu tɛrɛ président Alpha Condé la sanji 11 kɔrɔ, olu bɛɛ bara datun. Ali tɛ kan kelen fɔla o rɔ de. E Sadiba, Célestin Bilivogui, Toumbalu, surasibalu, olu bɛɛ sa la alu ɲakɔrɔ. Dɔ tɛ, ali tɛ kuma la o rɔ de. E ko non, ko Benito ni Damaro. E, anu le ka Sadiba faa wa? Anu le ka Célestin Bilivogui faa wa? Anu le ka Toumba faa wa? Anu le Laginɛ wari, ni Laginɛ wari tɛ ye la bi, ko banque centrale, ko banque kɔnɔ bi, wari tɛ ye la. Est-ce que Benito le Laginɛ wari dɔminna? Ah, l'argent là même. Bon, l'argent là même. L'argent là, est-ce que c'est moi, est-ce que j'ai un compte même? Non, Benito, Sigiri, est-ce que machine minnu, Poclain minnu y'a kan ka mɔlu la du rɔ tiɲɛ bi? Est-ce que Benito ta dɔ y'a rɔ? Est-ce que Benito la Poclain ye, Damaro la Poclain ye? E, anu min yɛrɛ jama kuma fɔ la su ni tere, anu min y'a fɔ la ko non, ko minnu yilɔ a man ɲi. E, ni conseil le, Benito bara conseil min di Mamadi ma, ne yɛrɛ k'a fɔ yan ko Mamadi, n ko n bulankɛ, n ko n y'a denmuso kɔ, on a fait profil bas ici pour lui conseiller, ka kan bɛɛ d'a ma, ka kumakan duman bɛɛ fɔ a ɲɛna yan. Dès que la photo de la fille a sorti, on dit voilà la femme de Damaro. Moi j'ai dit ici Doumbouya, malgré que je suis opposé, k'a fɔ n ko n bulankɛ, n ko a tɔgɔ di, a denmuso ye, n ko n da n'a denmuso, profil bas k'a conseiller. Vous avez cassé la maison de Cellou Dalein. Il faut le dédommager, k'o bɛɛ fɔ a ɲɛna. Sidya Touré, il faut dédommager, il faut dédommager Damaro. Et kuma bɛrɛbɛrɛ tɛmɛnen ka o bɔ k'a fɔ a ɲɛna fana, a ye fara gbodolu ta la, hali des gbodo comme les Djiba Diakité. Ni ali ka wele ma ko nɛni, mais gbodo, maninkakan nɔ, est-ce que nɛni le ye? A ye fara jumɛn ma ko gbodo? Hein? Djiba ye gbodo le kɛ. Oui, il a travaillé à la banque. Ka gbodolu ta, ka olu kɛ ministre ye, ka gbodolu ta, ka olu kɛ directeur ye. E, ni gbodoya kan le gbala ali la, an d'a fɔ piyan, alu gbodolu. Gbodo tɛ se ka jamana mara. Lɔnnila le ka kan ka jamana mara. Mɔgɔ minnu ka lɔnni ye mɔgɔ minnu na. Moi, j'ai dit ici, là, le problème que nous avons, vous avez remis les mines à quelqu'un qui n'est pas allé à l'école. On dit, il a travaillé dans une banque. Qu'il a travaillé dans une banque. Moi, c'est à travers son CV que j'ai compris, j'ai entendu qu'il a travaillé dans une banque, hein. Nous sommes allés vérifier. Non, mais, Benito, on n'a pas trouvé la banque. Ko il était réceptionniste. Tu sais, quand tu vas dans le... J'ai dit ça derrière Damaro, hein. J'ai dit peut-être on peut être réceptionniste à la banque, on peut être vigile à la banque, on peut être... Mais, ses amis, ses amis m'ont remonté et disent que quand tu rentres dans les banques là, ceux qui sont assis, qui vous demandent, vous êtes venu pour quel problème ? Alors lui, c'était ça son boulot. Quand tu rentres à la banque là, les réceptionnistes là, ils vous demandent, vous êtes là pour quel problème ? Et là, ils vous orientent. C'était le boulot de Djiba. Il n'a jamais été, voilà, un vrai banquier pour dire, voilà, il peut t'aider à créer une entreprise, c'est-à-dire accompagner des entreprises et autres là. Comment est-ce qu'on peut mettre quelqu'un comme ça à la tête des mines d'un pays ? Mais Benito, tu sais, c'est ce qu'on dit à nos compatriotes là, ils ne comprennent pas. Ils pensent que nous, nos critiques aujourd'hui, que c'est contre. Benito, quand Benito parle, c'est pas les balles qui sortent dans la bouche de Benito. Benito n'insulte pas. Benito n'a jamais travaillé, c'est-à-dire dans le gouvernement pour détourner l'argent du contribuable guinéen. D'ailleurs, il a été enseignant, il a contribué et voilà, au développement de la Guinée, former des élèves. Donc, au lieu de venir vous asseoir pour dire, ah, Damaro, Benito, fasoden juu lu, Toumba sani ali ɲakɔrɔ, ali ma fɔ ko jɛnɛ ka Toumba fa. Mamaya yirɔ, wari ye ta la ka di les deux Maliens qui ont marché là pour venir en Guinée. Eh, voilà, le Malien là. Bah Oury a donné voiture au Malien là. Ka jamana wari ta ka di manamana mɔɔlu ma. Kolipɛlu bɛɛ bi alu ye RAM ne kɔnɔ, RAM c'est 90 000 dollars. Mɔɔ di se ka ekɔliso dɔ lɔ wo la. Ali tɛ kuma la wo rɔ de, jamana wari ye ta la. Aïcha Doumbouya lu boro bi ka k'alu sawo ye, Atote feerelalu bɛɛ bara kɛ bi mambiri kulatii lu ye. Force spéciale le Atote feerelalu bɛɛ protéger la bi. Artiste bɛɛ ye na la bi. Atote était avec le directeur de la police nationale hier, Djiba Moussa Ba, comment ça s'appelle ? Djeneba Sori, Djeneba Sori. Oui, ils étaient ensemble hier à la Minière. Oui, elle était là-bas hier avec deux gardes du corps. On l'a filmée. Il dit, moi je parle pas d'elle. Je dis je parle pas d'elle. Il dit Ibrahim, elle était. Balla Samoura a G-Wagen, Amara a G-Wagen, tous les gens là, les cadres là, les Papa Fofana, les Ousmane Doumbouya, ils ont tous des G-Wagen. Ali ɲa o la jamana kɔnɔ, 3 à 4 milliards mambiri lu, o ye adamaden minnu nani kunu, o ye olu boro. Ali tɛ kuma la wo rɔ de. Ko c'est Benito et Damaro, anu tɛ Laginɛ wari suɲɛ la bi. An tɛ mɔɔ gosi la, an tɛ mɔɔ na nɛni na, an tɛ mɔɔ fa nɛni na. N ko ali y'a ɲuman kɛ, anu kumakan le we. E wo le gbala alu la fana. Hein ? Donc, moi, je vais me limiter ici. Tu vas donner la parole à tes auditeurs. Merci beaucoup. Merci. Merci. Ricardo, bonsoir, Ricardo. Ricardo. Djouma, Ricardo, Djouma, bonsoir. Bonsoir, Benito. Damaro, Aïdi. Damaro est parti. Hein ? Ah, Damaro, il est parti. Je tenais à confirmer quand même qu'il avait un enfant. Parce que même moi, j'ai demandé à mes amis, je dis, mais Damaro, il avait un enfant ? Ils m'ont dit oui. Depuis on habite en Allemagne. Et c'est ce que je comprenais pas en fait. Comment il peut mener un tel combat, hali ara diini à la Guinée ? Tu vois, nos parents encore, on sait que nos parents, c'est des barons. Eux, ne wo mɔgɔ ta na ɲira, mais nous, si on fait un combat, faut pas qu'on oublie certains trucs parce qu'ils peuvent toucher à nos intérêts. Na feta mado hali ya winara. Am findi hali menge sa ya timara, ina combat ndi mene. Il peut viser quelque chose, un intérêt, il te touche en fait. Pour nous, Mbori Tomané, à Sansi et Gamma, leur plantation, ils mettent le feu. Parce que c'est pourquoi c'est pour te dire que ouais, soit tu es pas la bienvenue ou le conseil que tu fais, j'aime pas. Alors que c'est un combat, on parle de la Guinée. La Guinée combat à Mium, non, ma falde mi, personne ne va, tu peux pas interdire à quelqu'un de donner son avis. Maintenant, c'est soit tu es avec le régime ou tu es dans l'opposition. C'est les deux côtés qu'il y a. Parce que ceux qui disent là, ils sont neutres. Il n'y a pas de neutralité dans un combat. Soit tu es dans un... Non, il y a certains qui disent qu'ils sont neutres, hein. Certains disent qu'ils sont apolitiques. Non, Benito, ko fenaande non, neutralité alaa. Non, woɓɓe ko neutre, woɓɓe ko neutre, woɓɓe min mi yi'i comportement ɓe, tawi ko ɓe neutre quoi, franchement. Ni woɓɓe goo ɓe Lagine naafi, ɓe huli Doumbouya, mais ɓe accepti wonugol neutre parce que soit min mi ndi ɓe, ah, est-ce que vous avez peur pour votre famille ou bien ko honɗun waɗi? Non, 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 parce que non, non, non. Mais il y a certains qui m'ont dit qu'ils n'ont jamais aimé l'opposition, ils n'ont jamais aimé les politiciens. Politiciens. Ça fait quand je vais pas cacher ma... avec le pouvoir. Soit tu cautionnes les actes de l'opposition ou tu cautionnes les actes du pouvoir, c'est les deux. Mais nous, quoi, neutre, je suis pas pour. Mais après, chacun a son avis. Chacun a son avis. Donc, je tenais à confirmer. Donc, si on mène certains combats, pensons le pour et le contre, en fait. Donc, j'espère que vu qu'il dit il a localisé son enfant, j'espère qu'il va bien. Et on va le retrouver. Non, l'enfant est dans la main du régime. Voilà. Ça part dans la main du régime. Voilà. Maintenant, dire que peut-être il mène un combat noble, un combat, il se bat pour la Guinée et que certainement on peut le reprocher de ne pas avoir protégé l'enfant. Moi, je ne pense... parce que d'abord, pourquoi un régime peut s'en prendre à un enfant ? Pourquoi ? Logiquement, logiquement, on ne va pas le prendre. Pourquoi un régime ? Parce que, moi, je le dis souvent, nous ne sommes pas le seul pays où il y a eu coup d'État. Bah, nous ne sommes pas le seul pays où il y a eu coup d'État. Nous ne sommes pas le seul pays. Il y a des pays où il y a la dictature totale. C'est même pas un régime militaire, mais la dictature à un niveau. Mais jamais le président s'en est pris aux parents, aux familles. Jamais. Ça là même, je vais te dire, mon frère, non, comme le dit Amnesty International, c'est une première. Au constat, même l'ONU, le rapport de l'ONU, le rapport, ça dit c'est une première qu'un régime s'en prend aux enfants. S'en prend aux enfants. Moi, Damaro m'a appelé. Damaro, c'est le matin bonne heure. C'est pas 6 heures, bah, 7 heures, il m'a appelé pour dire que l'enfant a été enlevé. Mais avec une voix, j'ai compris. Une voix, non. Ben, c'est ça, en fait. Fii yo mo fanku, pour le faire taire, en fait. Parce que c'est un moyen de pression. Pour Damaro, là, ils ont montré toutes les actions pour le faire taire. Là où il a été intelligent, c'est le fait qu'il a enregistré l'enfant. Parce que moi, il y a des gens qui m'ont appelé, beaucoup m'ont appelé ici, là. Des escrocs, des gens égarés pour dire que non, c'est pas vrai. C'est pas vrai. Maintenant, bon, souvent, là, quand on m'appelle, moi, je conserve le numéro. Je clique sur le numéro pour voir. Je trouve ça, c'est en Guinée, je vois les photos de Mamady, d'Aïcha Doumbouya et autres. Bon, je reviens à une seule conclusion pour dire, ok, j'ai compris. Il y a de nouveaux riches quand même. Voilà. Il y a de nouveaux riches quand même. Après, il y a des nouveaux membres du gouvernement. Donc, du coup, l'argent, ils le prennent, nous, ben, c'est le contribuable. Mais aujourd'hui, moi, ce qui m'énerve dans tout ça, quand on me dit qu'il n'y a pas d'argent en Guinée, ça me touche, ça, je ne suis pas d'accord. Parce que quand, hein, des gens roulent dans des véhicules de combien de... Ah, toi aussi, combien ? Je suis revenu avant-hier. Il y a l'argent, dit. Si quelqu'un te dit qu'il n'y a pas l'argent, moi, là-bas, je ne suis pas d'accord avec quelqu'un, hein. Moi, on me dit qu'il n'y a pas l'argent en Guinée, je dis, tu mens. Excusez-moi, là, excuse-moi, ne me dis pas qu'il n'y a pas d'argent en Guinée, s'il te plaît. Parce que je connais des gens qui sont allés à Kankan, à Kankan avec un sac de 100 000. Je connais deux amis, mais ça, c'est pas ça, je garde leur nom. Ils avaient plus de 100 millions, 200 millions dans les sacs. Ils sont allés à Kankan pour faire la fête. Maintenant, pourquoi les autres n'en ont pas ? Au lieu de dire qu'il n'y a pas d'argent, dites que vous n'avez pas d'argent. Mais il y a l'argent, il y a l'argent, il y a l'argent, ne dites pas qu'il n'y a pas d'argent. Depuis un mois et demi, la Guinée, en fait. Ko ye canki mi arti. Mais si go la kaalisi alaa. Regarde le pays, déjà le pays d'abord, même la circulation, ko ben je duma des chantiers, tu vois, de gauche à droite, ben na ma kaalisi alaa. Mais ça, comment ça c'est pour, comment, quand on dit le... I don't know. Tu vois des caisses en fait, tu vois des caisses, des lieux en fait. Yo jigonto mimi susta yade. Non, ko fii oto, dari oto je ne. Regarde les véhicules, là-bas, regarde les véhicules. Regarde les parcs, en fait. Ndaar parc-ji ɗin, les bagnoles qui sont dans les parcs, en fait. Les bagnoles qui sont là, les gens, ils les achètent. Si o yi'i otooje ɗen no ɗon, sikke soodooɓe no woodi. No woodi, sino goɗɗo a tannu la Guinée. On vend pas quelque chose s'il n'y a pas de client. Donc, après, c'est dommage. C'est dommage, mais bon. Allah wallu en. Ah, merci beaucoup. Merci. Ouais. Doukoura. Doukoura, mon champion. Oui, champion. Bonsoir. Ouais, le seul valeureux. J'espère que vous allez bien. Ouais, ça va. Je vous remercie, Bora, je vous remercie beaucoup par rapport à vos activités et vos combats menés pour la patrie. Ouais. Et vous menez un combat partagé avec nous. Ouais. Ensemble pour, je vais dire, le développement de ce pays. Ouais. Donc, je suis vraiment du cœur avec vous. Et, Inch'Allah, le bonheur et la victoire nous appartient, Inch'Allah. Inch'Allah, ouais. Je suis vraiment du cœur avec vous. Je sais ça, mon... Et je vous suis de près. Big up à vous, mon frère. Merci pour le combat et merci pour la considération davantage. Merci. Non, tu es responsable, wallah. Merci, merci pour tout. Ouais. AMK, bonsoir. Hey, bonsoir, le grand parolier, le combattant noble. Ouais, toi, tu es en train de manger comme ça, wallahi. Tu es en train de Wallahi, ça c'est vrai. Ah, tu as vu ? En train de manger. Ça c'est vrai. Et tu sais, les camarades là, tu connais, hein ? Non, je sais, mais bon, comme c'est les camarades, moi, je parle pas. Ouais, sinon, ça va, mon grand ? Je vais bien. Ça va, la famille ? Ah, ouais, ça va, ça va, tranquille. Non, moi, j'étais dans le passage là, du coup, comme ça fait deux jours, du coup, voilà. J'ai dit, mais cela ne passe pas devant moi, il faut que je monte. Tu vas dire bonsoir à ton partenaire. Merci beaucoup. Voilà, je vais dire bonsoir au grand parce que je cherche son direct maintenant Facebook aussi, c'est pas les petites pubs là. J'ai dit, ah, mon grand, c'est quoi qui l'est arrivé en fait ? Non, Facebook, c'est le temps. Le temps. Actuellement, là, c'est l'été, donc j'ai pas assez de temps, quoi. Tu as vu ? Ah. C'est ça, c'est ça. C'est pareil, hein, pareil, hein, grand, c'est comme ça. Tu as vu, aujourd'hui, par exemple, je ne pourrais pas faire de live sur Facebook, je pense pas. Ouais, ouais, ouais. Ouais. Alors, merci beaucoup. Sinon, ouais, sinon, la famille, ça va quand même ? Tout le monde va très bien. Tout le monde. Ah, en tout cas, c'était pour les salutations et puis voilà. Respect à toi. Courage toujours, courage. Big up et puis voilà. Big respect, respect à toi. Ouais. Bon, Inch'Allah, le bonheur, on va retrouver le bonheur pas longtemps, Inch'Allah. Inch'Allah. Merci beaucoup. Ouais. Ouais. Ouais, merci, mon grand. Ouais. Abdoulaye, bonsoir. Ok. D'accord, je vous dis grand merci. Merci à ma modératrice valeureuse, la pépinière, ma chérie, merci beaucoup. Parce que tu as géré les commentaires, les faux types là. Ils sont comme ça. Et on se reprend demain, Inch'Allah, on se reprend demain. C'était très chaud. Ce que je voudrais dire comme précision, voilà, avant de venir conseiller les gens, les uns et les autres, pour qu'ils puissent respecter, ou je ne sais pas, les demander de respecter le CNRD. Moi, je vous demanderai à votre tour, prenez un petit temps, asseyez-vous, analysez ce que le CNRD est en train de faire. C'est-à-dire, vous analysez, je ne dis pas de voir, voilà, vous analysez, vous comprenez ? Voilà, analysez, comprenez avant de venir donner conseil aux gens. Voilà. Donc, je vous dis grand merci et portez-vous très bien. Voilà. Et je le dis encore, les insultologues là, ce que vous ne savez pas, une mère est plus chère que tout dans la vie. Donc, nous, on a été insultés. Nos mamans ont été insultées, nos parents. Donc, ce ne sont pas des petits commentaires sur Facebook ou bien sur TikTok qui vont m'affecter, moi, Massanta Benito. De passage, c'est mon anniversaire demain. Je ne veux pas de cadeau de cœur. Voilà, si ce n'est pas les fleurs là, ce n'est pas la peine d'envoyer cadeau. Voilà. Demain, c'est mon anniversaire. Celui qui ne peut pas m'envoyer fleurs, c'est pas la peine de m'envoyer cœur. Je ne veux pas de cœur. Donc, je vous souhaite une excellente nuit. Et merci, le combat continue. Et en avance, je le dis encore, sincèrement, vous perdez votre temps. Merci beaucoup, la pépinière. Vous perdez votre temps dans les injures et autres. Moi, des fois, j'arrive à prendre du temps, mais vous avez vu ma modératrice, la pépinière, dès que tu mets, elle mute rapidement. C'est-à-dire, elle n'a pas le temps de lire même le message. Dès le début seulement, il mute la personne. Voilà, donc, merci à tout le monde. On se reprend demain. Voilà. Merci aussi pour les cadeaux, ah, les cadeaux anticipés. Donc, a di cadeau baalu la naŋ ma, cadeau belebele, voilà. Et donc, bonne nuit à tout le monde. On se reprend demain. Merci. Bye, bye.